གངས་རི་རྩྭ་ཐང་ཕ་ས་ཕ་གཞིས། གཟིགས་མོ་བ་རྣམ་པ་སྐུ་ཁམས་བཟང་། དེ་རིང་གི་གངས་རི་རྩྭ་ཐང་ལེ་ཚན་ལ་གསན་གཟིགས་གནང་བར་དགའ་བསུ་ཞུ། འབྲི་གཞི་གསར་པ། མཐོང་ཐོས་གསར་པ། དེ་རིང་གི་གངས་རི་རྩྭ་ཐང་ལེ་ཚན་འདི་ནས་འགོ་བརྩམས། སྐལ་བ་བཟང་པོ་ལ་གངས་ལྗོངས་གཏམ་རྒྱུད་སྒྲོག། གཟིགས་མོ་བ་རྣམ་པ། དེ་རིང་གི་སྐལ་བཟང་ལ་ཚན་པ་ལ་གསན་གཟིགས་གནང་བར་དགའ་བསུ་ཞུ། རྨ་ཆུ་རྫོང་ནི་མཚོ་བོད་ས་མཐོ་ཡི་ཤར་རྒྱུད་ཀྱི་ཀན་ལྷོ་དང་མཚོ་སྔོན། སི་ཁྲོན་བཅས་ཞིང་ཆེན་གསུམ་གྱི་འདྲེས་མཚམས་སུ་གནས་པ་དང་། ཆ་སྙོམས་མཚོ་འཕགས་སྨི་3600 ཡོད། ས་གནས་དེ་ནི་རྨ་ཆུ་ཡི་ཆུ་མགོ་ཡི་ཁུལ་དང་རྨ་ཆུ་ཡི་སྟོད་རྒྱུད་ཀྱི་ཆུ་ཁུངས་སྲུང་སྐྱོང་ཁུལ་གལ་ཆེན་ཞིག་རེད། རྨ་ཆུ་རྫོང་དུ་གནམ་འོག་གི་རྨ་ཁུག་དང་པོ་དང་བན་བོན་ཚང་བརླན་སའི་སྤྱི་གླིང་། རྨ་ཆུ་ཡི་རྟ་ར་སོགས་ཡུལ་སྐོར་མཛེས་ལྗོངས་ཁུལ་ཡོད་པ་དང་། འཛམ་གླིང་ས་ཕྱོགས་ཁག་ནས་ཡོང་བའི་ཡུལ་སྐོར་བའི་ཡིད་དབང་བཀུག་ཡོད། རྨ་ཆུ་ཆུ་རྒྱུད་ཀྱི་སྐྱེ་ཁམས་བདེ་འཇགས་ཀྱི་རང་བྱུང་སྲུང་ཡོལ་གལ་ཆེན་ཡིན་པས། རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་སྐྱེ་ཁམས་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་པ་དང་དུས་མཚུངས་སུ་གྲོང་གསེབ་དར་རྒྱས་དང་རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་ཟུང་འབྲེལ་བྱེད་པ་ལ་དཔལ་འབྱོར་དང་སྐྱེ་ཁམས་ཕན་འབྲས་གཉིས་ཀར་ ཡག་པོ་ཐོན་པ་རེད། དེས་ན་ཐེངས་འདི་ཡི་སྐལ་བཟང་ལ་ཚན་པ་ལས་རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་སྐྱེ་ཁམས་རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་ཐོན་ལས་འཕེལ་རྒྱས་གཏོང་བའི་སྐོར་གྱི་གཏམ་རྒྱུད་བཤད་རྒྱུ་ཡིན། ཀན་སུའུ་ཞིང་ཆེན་ཀན་ལྷོ་ཁུལ་རྨ་ཆུ་རྫོང་ནི་མདོ་དབུས་མཐོ་སྒང་ཤར་རྒྱུད་ཀྱི་ཀན་སུའུ་དང་མཚོ་སྔོན། སི་ཁྲོན་གྱི་ཞིང་ཆེན་གསུམ་གྱི་འདྲེས་མཚམས་སུ་ཆགས་ཡོད་པ་དང་། ཆ་སྙོམས་མཚོ་འཕགས་སྨི་3600 ཡོད། ས་ཆ་འདི་ནི་རྨ་ཆུ་གི་མགོ་ཁུངས་ས་ཁུལ་དང་རྨ་ཆུ་སྟོད་རྒྱུད་ཀྱི་ཆུ་ཡི་གསོག་ཁུངས་གལ་ཆེན་ཞིག་ཀྱང་རེད། རྨ་ཀླུང་དལ་འབབ་རིང་མོའི་རྨ་ཆུ་རྫོང་གི་ཆུ་ཡི་འབབ་རྒྱུད་ཀྱི་རིང་ཚད་ནི། རྨ་ཆུ་ཡི་འབྱུང་ཡུལ་གྱི་འབབ་ཚད་ཀྱི་58.7% ལ་ཟིན་ཡོད་པས། ས་ཆ་འདི་ལ་ཀྲུང་ཧྭ་ཡི་ཆུ་གསོག་མཐོ་ལྕོག་ཅེས་པའི་མཚན་སྙན་ཐོབ་ཡོད། 玛曲县啊，就说是地处这个青藏高原东部边缘地带，甘青川三省交界处，属于黄河源头区，也是黄河上游重要的水源涵养区。全县的这个土地面积是10190平方公里， 草原面积是1365.99万亩。黄河是从青海省久治县进入玛曲，然后在玛曲县境内是流程433公里，流域面积就是8000多平方公里。 长期以来， རྨ་ཀླུང་དལ་འབབ་རིང་མོ་རྨ་ཆུ་རྫོང་གི་ཆུ་ཡི་འབབ་རྒྱུད་ཀྱི་རིང་ཚད་ནི་སྤྱི་ལེ་433 ཡོད་པ་དང་། རྒྱ་ཁྱོན་ལ་མུའུ་ཁྲི་562 ཡོད་པའི་རྨ་ཆུ་ཡི་བརླན་ས་ཆེན་མོ་ནི་འཛམ་གླིང་དུ་སྲུང་སྐྱོང་ཡག་ཤོས་ཀྱི་བརླན་ས་ལས་གཅིག་རེད། དུས་རབས་20པའི་ལོ་རབས་80པ་དང་90པའི་ནང་། རང་བྱུང་གནོད་འཚེ་དང་མི་ཡི་ཤུགས་རྐྱེན་འོག་རྨ་ཆུ་འབབ་རྒྱུད་ཀྱི་རྩྭ་ཐང་ལ་ཚད་མི་འདྲ་བའི་ཞན་འགྱུར་བྱུང་བའི་སྣང་ཚུལ་བྱུང་སྟེ། རྨ་ཆུ་སྟོད་རྒྱུད་ཀྱི་ཆུ་ཡི་གསོག་ཁུངས་ཀྱི་ནུས་པའང་མར་ཆག་འདུག་ཅིང་། ཚབས་ཆེ་བའི་དུས་སུ་རྨ་ཆུ་ཡི་འགྲམ་ངོགས་སུ་ཧ་ལམ་སྤྱི་ལེ་200 ལྷག་གི་བྱེ་སྒང་བྱུང་སྟེ། སྔོན་གྱི་རྩྭ་སའི་ཐོག་ཏུ་གང་སར་རྩྭ་ལྡུམ་ཐར་ཐོར་དང་འཇག་མས་གང་འདུག། ང་འདྲ་ཟིག་ནི་ད་ཆུང་དུས་འདི་བཞག་ཡིན་ནས་རང་ག་འདི་རྨ་ཆུ་ས་ནས་འདི་ནི་གི་བྱིས་པ་རེད་མོ། ལག་ཆགས་དུས་ད་ཆུང་དུས་ད་ཕལ་ཆེར་ལོ་13 གི་སྟེང་ནས་ནི་ཡང་ཅིག་འཚོ་བ་གི་འདི་ཙི་གེ་དུ་འགྱུར་ལྡོག་འདྲ་བ་ཧ་གོ་ཆེར། དེ་ཅིག་ད་རྨ་ཆུ་འདྲ་ཙམ་མཚོན་ན་གི་ཅག་གི་དེ་རིང་སོང་རྨ་ཆུ་ཆུ་རྒྱུན་རེད། འདི་འདྲ་ཙམ་མཚོན་ན་རང་དག་བྱིས་པ་ཡིན་དུས་ད་འདི་ཆུ་འདི་སོང་ན་འདི་ད་རྨ་ཆུ་འདི་ན་འདི་རེད། འདི་ཕྱོགས་ཡོད་རེད། ཨོ་ཡ་འདི་ཕྱོགས་འདི་ནོར་མོ། ད་གི་ད་ལོ་འདི་དག་གི་རིང་ཀ་ད། སྤྱི་ལོ་2011 གི་ལོ་ནས་ཅིག་འབབ་རྒྱུ་དེ་ཅིག་ཙི་གེ་ཇེ་ཉུང་སོང་། གནམ་འབབ་རྒྱུ་དེ་ཇེ་ཉུང་སོང་། རྨ་ཆུ་དུ་འདི་ས་འཁོར་བཏང་འདི་ར་མོ། རེད་རེད་རེད། ད་གི་འདི་རྨ་ཆུ་གི་ཆུ་རྒྱུན་འདྲ་ཙམ་སོང་ན་ཙི་གེ་ཅིག་དེང་སང་རྩྭ་ས་འདི་ཞན་འགྱུར་ལོག་གོ་ནི། ཡང་ན་ས་ནག་ལོག་གོ་ནི། གྲྭ་ས་ཅིག་ཇེ་མང་བྱུང་དེ་མིག་གནས་ཚུལ་རོ་ནི་རེད། སྔོན་མ་ང་ཚོ་ཞན་འགྱུར་བྱེད་ཟིག་བྱེ་ཐང་དེ་ཚོ་ནང་རྩྭ་མ་འདེབས་ཤིང་མ་འཛུགས་གོང་ལ་གནས་ཚུལ་ཅི་འདྲ་འདྲ་ཡིན་རེད། དེ་ དུས་ཞེ་གི་ད་བྱེ་མ་མཐུག་གི་མོ། བྱེ་མ་འདི་ཞེ་གི་རྩྭ་ས་འདི་བྱེ་འགྱུར་ལོག་ཞེ་གི་ཉེན་ཁ་ཆེ། ད་གི་ད་དགུན་ཁ་འདྲ་ཙམ་མཚོན་ན་ཡང་ཁར་ཀ་བྱེ་འཚུབ་ད་དུ་ཆེ་ནི་རེད། གཙོ་བོ་ད་ཁར་ཀ་གི་སོ་ཟེར་རྒྱུ་ཟིག་གི། མགོ་ནག་བསྟེན་ས་རྩྭ་རིགས། སྤུ་རིགས་བསྟེན་ས་རྩྭ་རིགས་རེད་མོ། སེམས་ཅན་ད་རྩྭ་བསྟེན་དགོས་ག། རེད། དེ་རྩྭ་མེད་གི་མོ། རེད་རེད་རེད། གིས་གནད་དོན་ཆེ་བོ་དེ་རེད། ད་སེམས་ཅན་ཡིན་ན་ཞེ་གི་རྩྭ་ད་དེ་བཏང་ནས་དཀའ་ཁག་ཆེ་ནི་རེད། ད་བཞག་དུས་ད་དེའི་སྐབས་འདྲ་ཙམ་མཚོན་ན་ད་ཞེ་གི་འབྲོག་པ་མང་ཚོགས་ནི་ཆི་ཟིག་གིས་སེམས་ནས་གནོན་ཤུགས་ཅིག་ཆེ་བོ་ཆི་ཟིག་རེད། རྩྭ་ས་འདི་བྱེ་འགྱུར་ལོག་སོང་དུས། དེ་འཚོ་བ་དེ་ཆི་བྱེད་རྒྱུ་རེད། དེ་ཞེ་གི་མང་ཚོགས་ཀྱི་ཁར་ཀ་གནད་དོན་ཆེ་གི། བྱེ་མ་གིས་གནད་དོན་ཆེ་བོ་དེ་རེད། བྱེ་འཚུབ་ད་ཆ་དགུན་ཁ་འདྲ་ན་རླུང་ཆེ་གི་མོ། འཐོར་གི་རླུང་དེ་གཡུག་གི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 ་ཁར་ཀ་བྱེ་མ་འདི་ཡང་གི་ཡང་གི་རླུང་གང་ས་ཡིན་ན་བྱེ་མ་འདི་དེ་ས་ཁུར་རྒྱུ་ཁུར་སོང་དུས་རྩྭ་ས་འདི་ཁར་ཀ་ཡང་གི་བྱེ་མ་གིས་ཇེ་རིང་ཇེ་རིང་། ད་ཅིག་དེ་ཞེ་གི་ཉེན་ཁ་ཆེ། ད་དགུན་ཁ་ཞེ་གི་རླུང་འཚུབ་ཆེ་ནི་རེད། ད་འདི་ནས་དཔེར་བཞག་ན་ད་སྤྱི་ལེ་2-3། དེ་མི་ག་ཙམ་རིག་ནི་མ་རེད། རེད་རེད། ཞེ་གི་འདི་ནས་ད་ག་ཅག་གི་དེ་རིང་འདི་ན་རྫོང་རིག་ག། རིག་ནི་མ་རེད། ཞེ་གི་རིག་ཐུབ། 这一片啊，这一片就是原来全都是这样的。 啊，原来都全部这样子，这就是治理之前，我们这个项目实施之前，全部这1000亩全部是这样子裸沙地。 这种含沙量很高啊。 就是，这是看这个含沙量很高，这就说是冬天的话，因为我们这玛曲的话，冬天大风天气比较多，风一吹，它就直接就有时候就形成了沙尘暴，或者就说是像这个流动沙丘的话，它就吹着之后就往里面吹，形成了这个沙进人退这种现象，把原来植被好的草场都全部覆盖了，慢慢的就 那些原来的好的草场也就慢慢变成沙化地了，就说那植被也就慢慢的枯萎了。长期以来，由于这个自然因素和这个黄河干流的频繁改道，就是在玛曲县形成了出现了这个沙化现象。 沙化主要在黄河沿岸。根据2015年全国荒漠监测这个结果显示，就我们全县的这个裸沙面积啊，就有12.23万亩。 啊，那这个面积是非常大。 就说是12.23万亩。像咱们看的这一片的话，就说是这身后的这一片，这一片就是有个4000多亩。它这里面它主要有，这里面有流动沙丘，有固定沙丘，有半固定沙丘也有。 像咱们看的这一片啊， 这一片这个一比较，它的效果就非常明显了哈。 非常明显啊。 您看这边，就是已经看不到这种裸露的沙了。 就是。 而这边确实是我们这样一去触摸这个的时候，就感觉这个全是沙。 现在咱们看到的 而且全是细沙。 哦，咱们现在看到的啊，就说是现在还这个降雨量比较多啊，就是还是潮湿了。一到冬天的话，降雨量少的话，它全部成了干沙了。风一吹的话，就到处就是满天的飞沙，把原来植被好的草场就慢慢也覆盖了，就是覆盖，而且那些草场因为覆盖了之后，植被长不出来，慢慢就形成了新的沙化地了，就是啊。 对对对，面积就会越来越大。 沙化面积就越来越大了啊。 རྨ་ཆུ་རྫོང་ནི་རང་རྒྱལ་དུ་མཐོང་དཀོན་པའི་ཆུ་ཁུངས་སྲུང་སྐྱོང་དང་ས་ཆུ་སྲུང་འཛིན། ཐཱན་འདུས་དང་ཐཱན་གསོག་ཉར་ས་ཁོངས། རླུང་འགོག་བྱེ་འབྱར་ས་ཁོངས། སྐྱེ་དངོས་སྣ་མང་རང་བཞིན་སྲུང་སྐྱོང་བྱེད་ས་སོགས་ནུས་པ་སྣ་མང་ལྡན་པའི་སྐྱེ་ཁམས་ནུས་ཁུལ་གལ་ཆེན་ཞིག་རེད། ཉེ་བའི་ལོ་ཤས་རིང་ལ་རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་བྱེ་ཐང་ཞན་འགྱུར་དང་རྩྭ་ཐང་ཕྱོགས་བསྡུས་བཅོས་སྐྱོང་བྱེད་པ་དང་། བརླན་ས་སྲུང་སྐྱོང་དང་ཉམས་གསོ་བྱེད་པ། རྩྭ་ཐང་གི་བྱི་བའི་གནོད་འཚེ་སྔོན་འགོག་ཚོད་འཛིན་བྱེད་པ་སོགས་སྐྱེ་ཁམས་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པའི་ལས་ཀ་རབ་དང་རིམ་པ་ལག་བསྟར་བྱས་པས། རྨ་ཆུ་ཡི་འབབ་རྒྱུད་ཀྱི་ཆུ་ཡི་བཞུར་ཚད་ལོ་10 ཡི་སྔོན་དང་བསྡུར་ན་18.7% འཕར་ཡོད་པ་དང་། ཆུ་ཁུངས་སྲུང་སྐྱོང་དང་སྐྱེ་ཁམས་ཀྱི་ནུས་པར་ཇེ་ཆེར་སོང་སྟེ། རྨ་ཆུ་ཡི་འབབ་རྒྱུད་ཀྱི་སྐྱེ་ཁམས་ཁོར་ཡུག་ལོ་རེ་བཞིན་ཇེ་ལེགས་ནས་ཇེ་ལེགས་རེད། 啊，这个草都是适宜我们高海拔地区生长的。 哦，就是这个草叫做垂穗披碱草，这是就说是适合咱们这像咱们县城的话，我们玛曲县城的话，就海拔3500米啊。这个草子适合在青藏高原上长，而且就说是多年生牧草，也是禾本科的多年生牧草。 而且就是一个是营养价值高，适口性好。你第一年种了之后，第二年、第三年就是连续它就是发芽。而且这个草的话，它草籽能到秋季之后，草籽一成熟之后，自然散落到地上之后，第二年的草籽它就可以长出来， 又可以长。 哎，这还有一个这个树种，这就说是你看这边这树种，就是咱们适合本地生长的那个山生柳，山生柳那个剪下来之后扦插下的，扦插下之后，它就是主要起到这个，也是个防风固沙的这种作用。 然后去年扦插的，你看今年的话就已经有的已经达到1米以上了，你看啊。 哦，这个也是本地的柳。 哦，这也本地的，这适合本地的山生柳，其他地方的树种来到这不适应啊。 对对，还是本地的才能适应这种海拔、这种风沙。 就是啊。 这种环境。 而且就是适合这种生境，而且它的作用也比较明显。 我们现在看到就是还是有很多干草。 这是就是去年我们治理过程中，草是采取一年生草和多年生草，就是说是结合着混播下的。一年生草的话，当年它长得特别好，而且它一个起到防风固沙的作用。 然后第二年的话，就多年生草长出来之后，一年生草它就枯黄了，所以它就形成了干草。这个干草的话，一方面起到防风固沙作用，另一方面它这个腐烂之后可以作为一种肥料。 那这片的灌木现在已经非常茂盛了，这个种了多少年了？ 这些可能十几年有了，这个十几年、20年有了。 那十几年、20年之后，我们这一片全是绿洲了。 就是啊，就是啊，这一点看不到一点沙漠了，就说是啊。 对。 沙子了。 ལོ་ངོ་བརྒྱ་སྟོང་མང་པོའི་རིང་ལ། རྨ་ཀླུང་རིང་མོས་ས་ཡི་འཛིན་མའི་ཁྱོན་དུ་འཚོ་བཞིན་སྣང་བའི་བུ་རབས་ཚ་རྒྱུད་མང་པོ་དྲིན་གྱིས་བསྐྱངས་ཡོང་བ་རེད། ཉེ་བའི་ལོ་ཤས་རིང་ལ་རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་དྭངས་གཙང་གི་རི་ཆུ་ནི་གསེར་རི་དངུལ་རི་ཡིན་པའི་འཕེལ་རྒྱས་ཀྱི་འདུ་ཤེས་བརྟན་པོར་འཛིན་པ་དང་། རང་བྱུང་ཐོན་ཁུངས་དང་རྨ་ཆུ་ཡི་སྟོད་རྒྱུད་ཀྱི་ས་བབ་ཀྱི་དགེ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། རྨ་ཆུ་ཡི་བྱེ་ཐང་ཕྱོགས་བསྡུས་ཀྱིས་བཅོས་སྐྱོང་བྱེད་པ་དང་། བྱེ་འགྱུར་ཅན་གྱི་རྩྭ་ཐང་དུ་རྩྭ་བཏབ་ནས་སྐྱེ་ཁམས་སླར་གསོ་བྱེད་པ། ཕྱུགས་ཟོག་ཚོད་འཛིན་བྱས་ནས་རྩྭ་ས་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པ། གདོད་མ་ཡི་ནགས་ཚལ་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པ་སོགས་སྐྱེ་ཁམས་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པའི་ལས་གཞི་རབ་དང་རིམ་པ་སྤེལ་ནས། སྐྱེ་ཁམས་ཁོར་ཡུག་མངོན་གསལ་དོད་པོས་ཇེ་བཟང་གྱུར་ཡོད་པ་དང་། འབྲོག་པ་སྔར་ལས་མང་པོས་སྐྱེ་ཁམས་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པའི་ལས་དོན་འདི་ཡི་གལ་འགངས་རང་བཞིན་ཤེས་ཏེ། སྐྱེ་ཁམས་ཁོར་ཡུག་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པའི་ལས་ཀའི་ནང་ཞུགས་དང་ཞུགས་ཀྱི་ཡོད། ད་སོང་ཡིན་ན་དེ་ཚེ་ད་འདི་འདྲ་སོང་ནས་ང་ཚོ་རྩྭ་འདི་ཞིང་རྨོ་དེ་འདྲ་ཚོ་དེ་ཡར་ལ་སྐྱེས་ཚར་དུས་དེ་ཚེ་དྲག་རྒྱུ་རེད། ཨ་ཏག་ཞིག་གི་དྲག་ཅི། ད་འདི་རྒྱལ་ཁབ་རིམ་པ་གི་ཞིག་གི་རོགས་སྐྱོར་འོག་ནས་ཁར་ཀ་འདི་རྩྭ་བཏབ་ནགས་བཏབ་འདི་བཏང་ན། ད་གཙོ་བོ་ནགས་འདི་བྱེ་མ་འགོག་རྒྱུ་ཉེ་ཞིག་གི་ཁར་ཀ་དེ་བུད་འགྲོ་ལོང་གི་མོ། ད་རྩྭ་ས་དེང་སང་དེ་ལྗང་མདོག་ལོག་ན་ད་དགུན་ཐོན་ན་ར་ཁར་ཀ་འདི། ད་རླུང་དང་འདི་སྟོབས་ཀྱང་ཆེ་རུང་ཁར་ཀ་ཡང་ཅིག་བྱེ་འཚུབ་ཏུ་མེད་གི། རེད་རེད་རེད། དེ་ཅིག་ན་ད་ཕལ་ཆེར་འདི་ལོ་ལྔ་སྐོར་ལོ་དྲུག་བདུན་གི་བར་ནས་ད་འབྲོག་པ་མང་ཚོགས་ཀྱི་འདི་ནང་གི་རྩྭ་འདི་ཡང་གི་སེམས་ཅན་གི་ཡང་བཟའ་ན་ཆོག་རེད། ཨ། བཟའ་ཆོག་རེད། རེད་རེད། ད་ཁོ་གི་རྩྭ་གི་རྐང་དེ་བརྟན་པོ་རེད་ཚར་དུས། དེ་ནས་ཡང་དེ་ནང་ལ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་རྩྭ་བཟའ་ས་འགྲོ་ཆོག་རེད། ཨོ་རེད་ཆོག་རེད། ངེད་ཚོ་གི་ཟེར་རྒྱུ། མགོ་ནག་བརྟེན་ས་སྤུ་རིགས་རེད། སྤུ་རིགས་བརྟེན་ས་རྩྭ་རིགས་རེད། ཨ། མགོ་ནག་བརྟེན་ས་སྤུ་རིགས། སྤུ་རིགས་བརྟེན་ས་རྩྭ་རིགས། གི་གཙོ་བོ་ད་འབྲོག་པ་ན་ར། ད་སྔོན་ཆད་འདྲ་ཟིག་ན་ཡང་ཙི་གེ་ཟིག་དེ་ཅིག་ཡང་ཙི་གེ་ཟིག་སེམས་ན་དོགས་ཁ་འདྲ་བ་གྱུར། ད་དེང་སང་འདྲ་ཟིག་ན་ད་ཧྲ་གི། རེད་རེད། རྩྭ་བཏབ་ན་ཧྲ་གི། ད་ཅིག་ན་ཁར་སོ་གི་ར་བདག་སྐྱོང་། རྒྱལ་ཁབ་གི་བདག་སྐྱོང་། གཙོ་བོ་ཁྱིམ་ཚང་གི་བདག་སྐྱོང་དགོས་ས། ད་ལྟའི་རྨ་ཆུ་ས་ཆ་ནི་སྐྱེ་ཁམས་ཁོར་ཡུག་ཇེ་བཟང་ལས་ཇེ་བཟང་ཡིན་པ་དང་། སྐྱེ་དངོས་སྣ་མང་ཅན་གྱི་གནས་བབ་བསྟུད་མར་ཇེ་ལེགས་འགྲོ་བཞིན་ཡོད། འདི་ཡོད་ཚད་ནི་རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་རྨ་ཆུ་ཡི་སྐྱེ་ཁམས་བདག་སྐྱོང་བྱེད་པར་ཤུགས་བརྒྱབ་པ་དང་། མི་དང་རང་བྱུང་ཁམས་འཆམ་མཐུན་མཉམ་གནས་བྱེད་པར་སྐུལ་འདེད་བྱེད་པའི་གྲུབ་འབྲས་རེད། རྨ་ཆུ་ཡི་འབབ་རྒྱུད་ཀྱི་སྐྱེ་ཁམས་བདེ་འཇགས་ཀྱི་རང་བྱུང་སྲུང་ཡོལ་གལ་ཆེན་ཞིག་ཡིན་པས། རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་སྐྱེ་ཁམས་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོང་བྱེད་ཕྱོགས་གྲོང་གསེབ་དར་རྒྱས་དང་རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་ཟུང་འབྲེལ་བྱས་ཏེ། མི་སྡོད་ཁོར་ཡུག་ཇེ་ལེགས་སུ་གཏོང་བ་དང་། རྨང་གཞི་གི་སྒྲིག་ཆས་འཐུས་སྒོ་ཇེ་ཚང་གཏོང་བ། རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་ཐོན་ཁུངས་སྔོག་འདོན་དང་འདོན་སྤེལ་གང་ལེགས་བྱས་ཏེ་ཡུལ་སྐོར་གྱི་རྣམ་པ་ཡག་པོ་བཏོད་ཡོད། ཝ་བན་ཚང་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ཡིན་ཁ་ཆེ་ར་ཀན་ལྷོ་བོད་རིགས་རང་སྐྱོང་ཁུལ་རྨ་ཆུ་རྫོང་ཝ་བན་གྲོང་རྡལ་གི་ས་ཆ་འདི་ན་ཡོད་ནི་རེད། རྨ་ཆུ་རྫོང་ནས་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ལྟ་གི་ཡོང་ན་ཀུང་ལི་45་ཙམ་གི་ལམ་ཚད་ཟིག་ཡོད། སྤྱི་ལེ་ 45་ཚོད་དེ་ཐག་ཉེ་མོ་འདྲ་ཡིན། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཐག་ཉེ་གི་མོ། ཁྱེད་ཚོ་ཤེས་ཀ་ན་གི་རྩིབ་རེད། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། རྩིབ་ཟིག་ཡིན་འདུག་གི། དེ་ནས་ད་ལམ་འདྲ་གི་ཀ་ཧོན་གི་ཡག་གི་མོ། ད་ང་ཚོ་འདི་ན་ལ་ཝ་བན་ཚང་གི་བརླན་ས་ལ་ཡོང་ཚར་དུས་ང་ཚོ་ཡུལ་སྐོར་བ་ཚོ་གི་ལྟད་མོ་ད་ཅི་འདྲ་ཅི་འདྲ་ཡོད་ཤག་ང་ཚོ་ས་ཆ་འདི་ཁ་ཆེ་ར་ཁིར་ཀ་ཧ་གི་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ཧ་གི་ཡ་གླིང་ནས་ཆེས་ཆེ་བའི་ཆེས་མཛེས་པའི་ཆེས་གདོད་མའི་ཁིར་ཀ་འདི་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ལྟ་ཐུབ་གི་མོ། ཨོ་ལེ། དེ་གི་ད་གཉིས་ནི་ཨ་ཚོ་འདི་འབྲོག་གི་འཚོ་བ་འདི་རོལ་མྱོང་ཡིན་ན་ཞེ་གི། ད་འདི་ནས་རྟ་ནོར་ལུག་གསུམ་དུ་འདི་ཞེ་ཚང་མ་ཧ་གི། དེ་ཨོ་ལེ། འབྲོག་ར་རེད་འདུག་ཨ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། འབྲོག་ར་རེད། རྟ་ནོར་ལུག་གསུམ་དེ་གང་འོ་ཁ། ང་ཚོ་སྦྲ་དང་གུར་ཚང་མ་གི་ཁེངས་ནས་འདུག་དོ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། རེད་རེད། ཨོ་ལེ། རེད། ཨ་ཆུ་འབྲོག་པ་མང་བོ་ད་འདི་བརླན་ས་འདི་མཐའ་སྐོར་ན་ད་ཁི་ཀ་ཁྱིམ་གཞི་ཆགས་འོ་ཀ། དེ་ནས་ད་རྒྱུན་ལྡན་གི་འདི་འབྲོག་པའི་འདི་ཟོག་འདི་ནོར་འདི་ཆེས་འདོགས་གོ་ནི་ན། འོ་མ་འདི་ཆེས་བཞོ་གོ་ནི་ན། རེད་ཨ། རེད། ཕྱི་ར་རེད། འདི་ཆེས་ལེགས་གོ་ནི་ན། རེད། ཨོ་ལེ། རེད་ད་རེད། དེ་མི་མང་ང་ཚོ་བ་དེ་ད་ཉམས་སུ་མྱོང་ཆོག་ཨོ་རེད། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཉམས་སུ་ཧ་གི། རེད་རེད་རེད། བལྟས་ན་མྱིག་གི་རིག་བྱེད། ཐུག་ན་ལག་པའི་ཐུག་ན་ཧ་གི་རག་ནི་བ་ས། ཁིར་ཀ་དེ་ནས་ཧ་གི་རོ་མྱོང་ནས་དེ་ནས་མཚོན་ཐུབ་གི་མོ། རེད་རེད་རེད། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཚོ་ཡུལ་ལྗོངས་ལྟ་ཆོག་ཚེ། རིག་གནས་ལ་ལྟ་ཆོག་ཚེ། རིག་གནས་ཡིན་ན་འབྲོག་པའི་གི་འཚོ་བ་དེ་ནས་ད་རུང་། ཨོ་ལེ། དེ་ནས་ད་ཨ་ཆུ་རྒབ་ཀྱི་ཨ་ཆེ་རིགས་རྒྱུད་མ་འགི་ཀན་ཁ་ཆེ་ར་ཧོར་མགོ་ཟེར་ནི་རེད་མོ། ཧོར་མགོ། ཨོ་ལེ། ཧོར་གླིང་གཡུལ་འགྱེད་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་རྒྱུ་ར། ཨོ་ལེ། གླིང་གི་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་པའི་ས་ཆ། ཨོ་ལེ། ཁི་ཀ་དེ་མི་གི་རིག་གནས་རྒྱབ་ལྗོངས་ཡོད་སའི་ཡོ་ཁ། ཨོ་ལེ། དེ་མི་གི་ཡང་ཡུལ་སྐོར་ལྟ་ལྗོངས་ཡོད་སའི། བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་ལྟ་སའི་ཁ་མ་ཁིར་ཟིག་རེད་མོ། རེད་རེད་རེད། ཨོ་ལེ། ད་སྲིད་དེ་ད་ང་ཚོ་ཡུལ་ལྗོངས་འདི་ལ་ཐོན་ཚར་དུས་ཕྱི་གི་མཛེས་ལྗོངས་ལ་ལྟ་ཆོག་ཚ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ནང་གི་རིག་གནས་དེ་ཡང་ཉམས་སུ་མྱོང་ཆོག་ཚ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ངོ་མ་ཡུལ་ལྗོངས་དེ་ཆ་ཚང་ཞིག་རེད་འདུག་ བ། རྨ་ཆུ་རྫོང་ལ་མུ་མཐའ་བྲལ་བའི་རང་བྱུང་སྤུས་ལེགས་རྩྭ་ས་ཡོད་པ་དང་། འདི་ནི་ཀན་སུའུ་ཞིང་ཆེན་གྱི་འབྲོག་ཁུལ་གཙོ་བོ་དང་། འབྲོག་ལས་རྐྱང་པ་གཉེར་བའི་འབྲོག་རྫོང་གཅིག་པུ་དེ་ཡང་རེད། འདི་རུ་རྨ་ཁུག་དང་པོ་དང་ཨ་བའི་ཚང་བརླན་སའི་ཡུལ་ཕྱེ་ནས། རྨ་ཁུག་རྟ་ར་སོགས་ཡུལ་སྐོར་མཛེས་ལྗོངས་ས་ཁུལ་ལྟ་ན་སྡུག་ལ་ཡིད་དབང་འཕྲོག་པ་མང་པོ་ཡོད་པས། རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ཡུལ་གྲུ་སོ་སོ་ནས་ཕེབས་པའི་ཡུལ་སྐོར་བས་ཡུལ་སྐོར་སྤྲོ་གསེང་དང་རྒྱང་རྒྱུ་ལྟ་སྐོར་བྱེད་སའི་གནས་མཆོག་ཅིག་ཏུ་གྱུར་ཡོད། 你们好，你们从哪里来呀？ 天津来的。 天津来的呀？第一次来吗？ 第一次来甘南，原先去过拉萨那边。 哦，是吧？ 这个湿地的风景怎么样？ 非常好。远处是山，近处是绿地，又有水，可能要再有点阳光的话，就蓝天。 就更完美了。 蓝天、白云、 绿地，对对对。碧水，都占全了。 太棒了，真好！我第一次到甘南。 第一次来高原之后，你觉得高原的风景跟 真棒。 外面不一样是吧？ 一样，太好了。 好，谢谢，慢点啊。你们是从哪里来的？广州。从海边来到高原，感觉怎么样？ 跟阿姨说。 妹妹，感觉怎么样？高原好玩吗？怎么样？您看到了什么？ 河。 河，还有呢？ 牛和羊。 牛和羊。还有山。在我们的广东看到过这些吗？广东的山有没有这么高？ 没有。 河有没有这么大？ 没有。 马有没有这么高啊？你们一家人是吧？ 对。 你和妹妹，好玩吗？ 好玩。 好玩呀？怎么样？爸爸说一下。 挺好的，就是趁着小孩小嘛，带着他走一下祖国的这个名山大川，来转一转。他自己也感觉特别好。 是吧？都没高反吧？ 没有。 那挺好的。谢谢，祝你们愉快啊！好，谢谢，再见。旅途愉快，拜拜。拜拜，谢谢妹妹，拜拜。 这个马老是拉着的。 ཉེ་བའི་ལོ་ཤས་རིང་ལ་རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་ཐོན་ཁུངས་ཀྱི་ལེགས་ཆ་འདོན་སྤེལ་གང་ལེགས་བྱས་ཏེ། ཐབས་མང་མཉམ་དུ་སྤྱོད་པ་དང་ཕྱོགས་མང་པོ་གི་ནུས་ཤུགས་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་བཏོན་ཏེ། རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་འཕེལ་རྒྱས་གཏོང་བའི་ཐད་ཤུགས་བརྒྱབ་པ་དང་། རྫོང་རིམ་པའི་ཁོངས་ཡོངས་དཔལ་འབྱོར་དེ་སྲོལ་རྒྱུན་འབྲོག་ལས་གཙོ་བོར་བྱེད་པ་ནས། ཐོན་ལས་གསུམ་ཀ་མཉམ་འདྲེས་བྱེད་པའི་འབག་མེད་དང་སྤུས་ཚད་མཐོ་བའི་འཕེལ་རྒྱས་ཕྱོགས་སུ་གོམ་ཁ་བསྒྱུར་བར་སྐུལ་འདེད་གཏོང་བས། དཔལ་འབྱོར་དང་སྐྱེ་ཁམས་གཉིས་ཀར་ཕན་འབྲས་ཡག་པོ་ཐོན་ཏེ། འབྲོག་པ་མང་ཚོགས་ཀྱི་ཐོན་ལས་ཀྱི་རྣམ་པ་བརྒྱུད་ནས་ཡོང་འབབ་འཕར་ཡོད་པ་དང་། རྫོང་རིམ་པའི་ཁོངས་ཡོངས་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཁ་ཕྱོགས་བསྒྱུར་ནས་འཕེལ་རྒྱས་གཏོང་བར་སྒུལ་ཤུགས་གསར་པ་བསྣན་ཡོད་པ་དང་། རྨ་ཆུ་གིས་ཁོ་ཚོས་བཏང་པའི་ཡུལ་སྐོར་ལས་དོན་ལ་རྣམ་པ་གསར་པ་གཏོད་པར་ཤུགས་རྒྱག་བཞིན་ཡོད། ཨ་བན་ཚང་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་ལྟ་ཁུལ་འདི་ཡིན་ཁ་ཅིག་ར་སྦྲ་ནག་གི་རྣམ་པ་འདི་གཙོ་བོ་འདི་རེད་ཡོད་ཁ། དེ་ནས་ད་འདི་གཞིས་ཆགས་ཡིན་ནི། འགྲུལ་བ་ར་དུ་དགོང་མོ་ཡོང་ན་འདུག་ས་ཟ་ས། ཨོ་ལེ། ད་དེ་ནས་ད་འཛུགས་སྐྲུན་ཡོད་ནི་རེད་མོ། འཛུགས་སྐྲུན་འདི་ 2016 གི་ལོ་ནས་ད་རིམ་བཞིན་དུ་འཛུགས་སྐྲུན་ཡེད་གི་ད་ཟིག་དེ་ནས་ད་ 2019 གི་ལོ་ལེགས་འགྲུབ་བྱུང་བཏང་ནི། 2020 གི་ལོ་ནས་ད་ང་ཆེ་མཛད་སྒོ་སྤེལ་ནས་དེ་ནས་ད་འདི་གི་འགྲུལ་བ་མང་ང་འདི་བྱས་ནས་སྣེ་ལེན་ནས་འདིར་བསྐྱལ་ནི། དེ་བཞག་ཟིག་གི་དོ་བཞག་འདྲ་ཟིག་ཁ་ཅིག་ར་ད་ཉིན་རེར་འགྲུལ་བ་ 2000 3000 དེ་མོ་ཁ་ལག་རེ་ཡོད་གི། དེ་སྔོན་མ་ང་ཚོ་འདི་ལ་འགྲོ་སོང་ག་ཚོད་འདི་འདུག་ཨོ་ལེ། ད་འདི་འཛུགས་སྐྲུན་སོ་ས་གི་རྒྱ་ཁྱོན་འདི་བཤད་ན་མུའུ་ 1500 ལྷག་ཙམ་ཟིག་ཡོད་གི། སྒོར་མོ་དུང་ཕྱུར་ 1 ལྷག་ཙམ་གི་འཛུགས་སྐྲུན་ཡོད་ནི་རེད། ད་ནི་ད་ང་ཆེ་འདི་མཛེས་ལྗོངས་ལྟ་ས་ཡོང་ས་འདི་ལམ་ལས། དེ་ནས་ད་ཆུ་རླངས་འཁོར་འཇོག་ས་ལས། དེ་ནས་ད་གཙང་སྤྱོད། དེ་ནས་ད་འདི་ལྟ་སྐོར་བ་འདི་ཞབས་ཕྱི་སྒྲུབ་ས། དེ་ནས་འདི་ང་ཚོ་རི་མགོ་འགྲོ་ས་གི་སྐས་དེ། ཨོ་ལེ། ལས་ས་རེད། ཨོ་ལེ། སྐས་ལས། དེ་ནས་ད། ཨོ་ཡ། ད་རྨང་གཞི་གི་སྒྲིག་ཆས་ཆ་ཚང་འདྲ་མང་པོ་ལས་འདུག་ཨོ་ལེ། ཆུ། ལམ། གློག་རེད། ཨོ་ལེ། ད་འདི་ཚང་མ་ད་ཡུལ་སྐོར་ལྟ་ལྗོངས་འདི་ཧ་གི་ལས་ནས། ད་ཁྲིག་སེ་བཏང་ཡོང་ནི་རེད། ད་གི་ག་གི། རེད། དེ་ནས་མ་འོངས་པ་ལ་ད་རུང་ང་ཚོ་འདི་ཡུལ་སྐོར་ལ་འཆར་གཞི་ཅི་འདྲ་ཡོད། ད་དེང་སང་ནང་ཁ་འདྲ་ཟིན་ཁ་ཅིག་ར་ཨ་བན་ཚང་གི་འདི་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ལྟ་གི་ཡོང་ན། ད་ཆུ་འགྲུལ་བ་མང་པོ་འདི་ས་གནས་གཞན་ན་འགྱོ་བོ་འདི་ལམ་འགྱོ་ཞོར་ར་ད་འདི་ཡོང་གོ་གི་མོ། འགྱོ་ཞོར་ར་འདི་ཡོང་གོ་གི། དང་འདི་ཨ་བན་ཚང་གི་ས་གནས་འདི་འདུག་གི་འདི་ཐད་ནས་ཡོང་གོ་ནི་ཁིར་ཀ་ཉུང་ཉུང་རེད། ཤེས་གོ་ནི་ར་དེ་མི་མང་ང་ཟིག་མེད་གི། རེད། དེ་བཞག་ཟིག་གི་མ་འོངས་པ་ཡིན་ཁ་ཅིག་ར་ང་ཆི་འདི་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་གི་འདི་གཞི་བཟུང་འདི་རེད་ཡོད་ཁ། ད་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ཡ་གླིང་གི་སྟེང་ནས་འདི་མི་ཆེས་མཛེས་པའི་ཆེས་རྒྱ་ཆེན་པོ་གི་འདི་མི་མཛེས་ལྗོངས་འདི་འགྲོ་སྐོར་ཡིན་ནི་མང་ང་ཟིག་ག་གི་འདི་ས་ཆ་འདི་བཙལ་ཡི་ཡོང་སི་ཡོད་གི། དམིགས་ཡུལ་ས་ཆ་ཨ་རེད། རེད་རེད། དེ་ནས་ད་ཉིན་ཁ་ཅིག་ར་འབྲོག་གི་འཚོ་བ་འདི་རོལ་ས། རོལ་མྱོང་ཡེད་ས། རེད་རེད། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ད་གི་འགྲུལ་བ་མང་པོ་འདི་འབྲོག་གི་སྦྲ་ནང་ང་སོང་ནས། འདི་ཟོག་འདི་ལྡང་ང་ཆི་འདོགས་གོ་ནི་ན། འོ་མ་འདི་ཆི་བཞོ་གོ་གི། མར་ཆི་ལེན་གོ་གི། ཁིར་གི་རང་གི་ལས་ནས་རང་གི་མྱོང་ནི། ཨོ་ལེ། དེ་ནས་ད་འདི་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་ལྟ་ཁུལ་འདི་ཇེ་ཆེ་ཇེ་ལེགས། དེ་ནས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟིག་འཛུགས་སྐྲུན་རྒྱུ་འཆར་གཞི་ཡོད། རེད་རེད་རེད། དེ་གི་ད་གཉིས་ས་ཡིན་ཁ་ཅིག་ར་ཆུ་རྨ་ཆུའི་ས་ཆ་གི་འབྲོག་པའི་འཚོ་བ་རོལ་སྟངས་འདི་ཡང་འདི་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་འདི་ཐོག་ཧ་གི་ཕན་ནུས། ཁི་ཀ་རང་གི་རང་རིགས་ཀྱི་ས་གནས་ཀྱི་འདི་ཤེས་བྱ་ཡོན་ཏན་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ཟིག་ཡོད་གི། རེད་རེད་རེད། ཨོ་ལེ། དེ་དང་ཟིག་གི་ད་འདི་འབྲོག་པའི་རིག་གནས་ར་འདི་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་འདི་རིག་གནས་འདི་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་ས། ཁྱབ་བསྒྲགས་ཡེད་ས། རེད། སློབ་སྦྱོང་ཡེད་ས། རེད་རེད། ཨོ་ལེ། འདི་འདྲ་གི་ལྟེ་བ། ཨོ་ལེ། དེ་མི་ཟིག་གི་ལྟེ་གནས་ཟིག་གི་བཏང་ན་ཨ་བ་བསམ་གོ་ནི་རེད། དེ་ནས་ད་གསུམ་ས་ཡིན་ཁ་ཅིག་ར་ད་ཆུ་ཧ་ནོ་ཤེས་ནོ་འདི་ར་འདི་ཨ་བན་ཚང་གི་བརླན་སའི་ཡུལ་སྐོར་མཛེས་ལྗོངས་འདི་ཡིན་ཁ་ཅིག་ཡ་གླིང་གི་ཧ་གི་ཀ་ཆེས་ཆེ་བའི་ཆེས་མཛེས་པའི། ཆེས་གདོད་མ་གི་འདི་མི་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་ཡིན་ནི་ཁི་ར་ད་འདི་བརླན་སའི་རིག་གནས་འདི་ཞིབ་འཇུག་ཡེད་ས། རེད་རེད་རེད། ཨོ་ལེ། དེ་མི་ཟིག་གི་ལྟེ་གནས་གི་བཏང་ན་ཨ་བ་ད་བསམ་གོ་ནི་རེད། རེད་རེད། ཨོ་ལེ། དེ་ནས་ད་འདི་ཨ་ཆུ་མར་གི་འདི་བརླན་སའི་མཛེས་ལྗོངས་ལྟ་ཁུལ་ཧོར་མགོ་འདི་ཁ་ཅིག་ཡང་ཁི་ཀ་གེ་སར་གི་རིག་གནས་འདི་མི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་རྒྱབ་ལྗོངས་ཟིག་ཡོད་གི། དེ་དང་ཟིག་གི་ཡང་འདི་ནས་གཟོད་གི་ཡུལ་སྐོར་ལྟ་ནི་ཆེ་བོ་འདི་ཡོང་དུས་ད་སོ་གེ་སར་རིག་གནས་གི་ཁི་ཀ་ཚོར་མྱོང་ཡེད་ས་ཟིག་ཨོ་ལེ། ང་ཆོ་མ་འོངས་པ་ཡིན་ཁ་ཅིག་ར་ད་འདི་མོ་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་གི། ཨ་པ་གི་ཁ་ཕྱོགས་གསལ་པོ། འཆར་གཞི་ཡག་མོ་ཡོད་ས། སྐྱེ་ཁམས་དར་ཞིང་རྒྱས་ན་སྤྱི་ཚོགས་དཔལ་ཡོན་དེ་བཞིན་དར་ཞིང་རྒྱས། མ་འོངས་པའི་ནང་རྨ་ཆུ་རྫོང་གིས་སྐྱེ་ཁམས་ཐོན་ལས་ཅན་དུ་བསྒྱུར་བ་དང་། ཐོན་ལས་སྐྱེ་ཁམས་ཅན་དུ་བསྒྱུར་བའི་བླང་བྱ་མཐའ་འཁྱོངས་བྱས་ཏེ། ཡུལ་སྐོར་དང་ལས་སྣེ་གཞན་དག་མཉམ་དུ་འཛིན་པའི་ལས་རྣམ་ལག་བསྟར་བྱས་ཏེ། རིག་གནས་ཡུལ་སྐོར་དང་དེང་རབས་ཞིང་འབྲོག་ལས་རིགས་སོགས་སྐྱེ་ཁམས་ཐོན་ལས་དང་མཉམ་འདྲེས་བྱེད་ཚད་གཏིང་ཇེ་ཟབ་གཏོང་བ་དང་། ནུས་ཤུགས་ཡོད་རྒུས་སྐྱེ་ཁམས་ཀྱི་འབྲེལ་མཐུད་སོ་སོ་དམ་པོར་སྦྲེལ་ནས། སྐྱེ་ཁམས་ཆེན་པོས་ཡུལ་སྐོར་ཆེན་པོར་ནུས་པ་འདོན་པ་དང་། ཡུལ་སྐོར་ཆེན་པོས་འཕེལ་རྒྱས་ཆེན་པོར་ཤུགས་རྒྱག་པ། འཕེལ་རྒྱས་ཆེན་པོས་ཕན་འབྲས་ཆེན་པོ་བསྐྲུན་པའི་སྐྱེ་ཁམས་ཐོན་ལས་ཀྱི་མ་ལག་འདི་མགྱོགས་མྱུར་ངང་འཛུགས་སྐྲུན་བྱེད་དགོས། 要把这个周边的配套设施弄好，最重要的是原生态的整体的考虑和设计。所以希望你们那个能够把这个过去我们这个祖上留下来的、历史留下来的这些好的景区保存得更加完好，开发得更加好，是吧？ 让生产、生态、生活更加融为一体。 对。下一步，我们将坚持以习近平生态文明思想为指导，紧紧围绕重在保护、要在治理重要指示要求，全力做好黄河玛曲段生态保护工作，为构筑国家生态安全屏障作出应有的贡献。ཡ་ས་དེ་ས་ངོ་མ་ཤེས་སོང་ན། གེ་སར་རྒྱལ་པོ་གྲོངས་ས་སོང་རེད་ཡ། ཕ་མེས་ཀྱི་གཅེས་ནོར་འཚོལ། རིག་གནས་ཀྱི་སྦྲང་རྩི་མྱོང་། གཟིགས་མོ་བ་རྣམ་པ། དེ་རིང་གི་གཅེས་ནོར་ཚན་པ་ལ་གསན་གཟིགས་གནང་བར་དགའ་བསུ་ཞུ། བོད་ཤར་ལྷོའི་མཚམས་ཀྱི་རྫ་ཡུལ་ལུང་པ་ནི་མ་བཅོས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་གདོད་མའི་ནགས་ཚལ་གྱིས་ཡོངས་སུ་བསྐོར་ཞིང་། ཙན་དན་དང་སེང་སྟག་ཤིང་། ལ་ཁྲ་ཤིང་། སེང་ལྡེང་ཤིང་། རྫ་སོགས་འཛམ་གླིང་ན་མཐོང་དཀོན་པའི་ཤིང་སྣ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པོ་ཡོད། ཤིང་སྣ་དེ་དག་རྒྱུ་ཆ་བྱས་ནས་བཟོས་པའི་རྩམ་ཕོར་དང་ཇ་ཕོར། སྒོ་ཕོར། སྣ་རུ་སོགས་ཀྱི་ཐོན་རྫས་ལ་རྒྱ་ཆེ་བའི་འཛད་སྤྱོད་པས་དགའ་པོ་བྱེད་བཞིན་ཡོད། དམངས་ཁྲོད་དུ་རྫ་ཕོར་འདི་དག་བེད་སྤྱད་ན་ཟས་ཀྱི་རོ་བཅུད་མི་ཉམས་པ་དང་ཟས་དུག་འགོག་པ། གཉན་ཚད་སེལ་བ་སོགས་ཀྱི་ནུས་པ་ལྡན་པའི་བཤད་སྲོལ་ཡོད། དེས་ན་དེ་རིང་གི་གཅེས་ནོར་ཚན་པ་ལས་ཀོང་པོ་ཡུལ་དུ་འགྲོ་ནས་རང་སྐྱོང་ལྗོངས་རིམ་པའི་གཟུགས་མེད་རིག་གནས་ཤུལ་བཞག་ལས་རྫ་ཕོར་རིག་གནས་སྐོར་ལ་རྒྱུས་ལོན་བྱ། ང་ཚོ་ད་ལྟ་བོད་རང་སྐྱོང་ལྗོངས་ཉིང་ཁྲི་གྲོང་ཁྱེར་བདེ་སྐྱིད་གྲོང་ཚོ་སྒང་དེ་ནས་འདམ་ར་གླིང་ཁ་ཟེར་གྱི་ས་ཆ་སྐྱིད་པོ་འདི་ན་ཡོད། ད་དེ་རིང་ང་ཚོས་སྔར་ཉིང་ཁྲི་ས་ཁུལ་གྱི་ད་ང་ཚོ་སྲིད་གྲོས་གི་ཀྲུའུ་ཞི་གཞོན་པ་དང་། ཡང་ན་ང་ཚོ་ཀོང་པོ་ས་ཆ་གི་རིག་གནས་ཆེད་མཁས་རྒན་ཕུ་རྡོ་ལགས་དང་མཉམ་དུ་དེ་རིང་ང་ཚོ་རྫ་ཡུལ་གྱི་ལག་ཤེས་པ་ཡག་པོ་གཅིག་དང་ང་ཚོ་རྫ་ཕོར་གྱི་སྐོར་ནས་ཁ་བརྡ་བཟོ་གི་ཡིན། རྒན་རྣམ་པ་གཉིས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། རྒན་ཕུ་རྡོ་ལགས་ཀྱིས་ཐོག་མར་རྒན་ལགས་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་གནང་དང་། ལགས། རྒན་ལགས་མཛེས་པོ་ཞེ་པོ་འདུག་ཨ། ཡ། གཟབ་སྤྲོས་ཡག་པོ་ཅིག་གནང་འདུག་དེ་ང་ཚོ་དེ་ཉིང་ཁྲི་གྲོང་ཁྱེར་ཨ་བྲག་གངས་རྒྱན་ནགས་ལས་ཐོན་རྫས་ཀྱི་ད་ག་འདྲ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་སྤྱི་གཉེར་ཁང་ཅིག་ཡོད་རེད། སྤྱི་གཉེར་ཁང་ཅིག་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། སྤྱི་གཉེར་ཁང་གི་འགོ་འཛིན་པ་རེད། འགོ་འཛིན། རེད། ཁོང་གི། རེད་རེད། མིང་ལ་བློ་བཟང་ཆོས་འཕེལ་ཟེར་རེད། ད་ཕོ་རུ་དེ་འདྲའི་བཟོ་རྒྱུ་ད་ལག་རྩལ་གང་མིན་ཟེར་དེ་འདྲའི་ཡོད་པ་མ་ཚད་ད་དུང་ད་ཤིང་ནགས་འོག་གི་ཐོན་རྫས་ལས། ཨ་ནི་ཞིང་ཕྱུགས་དང་ཡང་དེ་ལས་ལས་སྣོན་སོགས་ཀྱི་ལས་ཀ་མང་པོ་དེ་འདྲ་བྱེད་བཟོ་ཅིག་རེད། རེད། ཡག་པོ་རེད་ཡག་པོ། དེ་ཡང་དམིགས་བསལ་གྱི་ཁྱེད་ཀྱི་ར། ཕ་ཡུལ་ངོ་མ་ཟེར་ན་རྫ་ཡུལ་ནས་རེད་མི་ཟེར་གི། རེད་རེད། རེད་པས། རྫ་ཡུལ་རོང་སྟོད། ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་ལ་ཨ་བྲག་གྲོང་ཚོ་རེད། ཨ་བྲག་གྲོང་ཚོ་ཟེར། རེད་རེད། དེ་ནི་རྫ་ཡུལ་ལ་ཅི་རེད། ཤིང་ཡག་མོ་ཡོད་རེད་ད། རྫ་ཡུལ་ལ་ད་ཤིང་འདི་ད་ས་ཆ་གཞན་མེད་མི་འདྲ། ཤིང་ནགས་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་རེད། ཡ། རེད་རེད་རེད། ཁོ་གི་ཤིང་ནགས་གི་དེ་འདྲ་གི་འདི་ཤིང་ཆས་བཟོ་རྒྱུ་དང་ཕུ་རུ་དེ་འདྲ་ལས་ཀྱི་ན་ཤིང་མེད་ན་དཀའ་མོ་རེད་ཡ། རྒན་ལགས། རེད། རེད་རེད་རེད། ས་སྐྱིད་པོ་ཨེ་ཡོད། ཁྱེད་རང་ཕ་ཡུལ་དེ། ས་སྐྱིད་པོ་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། དེ་ཁ་ལ་ 冰川 ཡོད་ལེ་དེ། ནགས་རི་ཡོད་ལེ། ཡག་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ནགས་ཚལ་འཁྱགས་རོམ་ཚང་མ་ཡོད་ས་དེ་འདྲ། དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ཡ། རྒན་ལགས། ང་ཚོ་གི་རྫ་ཡུལ་གི་འདི་འདྲ་གི་ཕུ་རུ་ཟེར་གི་ར། ཤིང་གི་ཕུ་རུ་འདི་ལ་ད་ཅིག་སྔོན་གྱི་ལོ་རྒྱུས་ནང་དུ་ཁོ་ལ་རྒྱབ་ལྗོངས་འདྲ་ཅིག་ཡོད་ཀྱི་རེད་བ། རྒན་ལགས། རེད་རེད་རེད། ཐོག་མ་རྒན་ལགས་དེའི་སྐོར་ལ་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་གནང་རོགས་བྱས་ན། རྒན། ལགས་སོ། ད་ང་ཚོ་ཕོར་པ་ཟེར་ན་འདྲ། ཕུ་རུ་ཟེར་ན་འདྲ། དེ་གནའ་སྔ་མོ་ནས་ང་ཚོ་བོད་མི་རིགས་ཀྱི་ད་ཆེས་རྩ་ཆེན་པོ་དང་ཆེས་དགའ་ཞེན་ཆེ་ཤོས། ཆེས་བེད་སྤྱོད་ཆེ་ཤོས་ཀྱི་ད་འཚོ་བ་གི་སྤྱོད་ཆས་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་བརྩི་བཞིན་ཡོད་ལེ་རེད། ལགས་སོ་རྒན། ཨོ། ཨ་ནི་ད་དེང་སྐབས་ཀྱི་ས་འོག་ནས་ད་རིག་དངོས་ཐོན་པ། དཔེ་ལེན་ན་ད་ཆབ་མདོ་མཁར་རོ་ཟེར་ཡ་དང་། དེ་ནས་ལྷ་ས་གི་ཆོས་གོང་ཟེར་ཡ། ཨ་ནི་ནུབ་ཕྱོགས་ཀྱི་ད་མངའ་རིས་ཀྱི་རྒྱུད་ནས་ད་ས་འོག་ནས་རིག་དངོས་མང་པོ་ཅིག་ཐོན་པ་རེད་བ། ལགས་སོ་རྒན། ཨོ། དེ་ཚོ་ལ་བལྟས་ན་ནི་ཨ་ནི་ང་ཚོ་བོད་ལ་ཕོར་པ་གི་རིག་གནས་དེ་ཨ་ནི་ལོ་ངོ་ 5000 ནས་ 2000 དེ་གཉིས་བར་དུ་ལ་དར་ཡོད་པ། ཨོ། གསལ་བཤད་དེ་འདྲ་ཐུབ་པ་རེད། ལགས་སོ་ཡ། ད་རིག་བྱེད་མཁས་པ་གི་བཤད་ན་ནི་ད་རྡོ་ཆས་ཀྱི་དུས་སུ་དེ་ནས་ང་ཚོ་བོད་ལ་དང་པོ་རྡོ་གི་ཕོར་པ། དེ་ནས་རྫ་མ་གི་ཕོར་པ་དེ་འདྲ་ཐོན་ཡོད་རེད་ཟེར། འོ། དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། ནི་རིམ་བཞིན་ཤིང་གི་ཕོར་པ། ཨ་ནི་རྡོ་ཆས་ཟེར་དུས་ནི་རྡོ་ཆས་གསར་མ་ནས་བརྩིས་ན་འདི་ནི་ལོ་ངོ་ 5000 ཚུན་ཆོད་དང་ལོ་ངོ་ 2000 ཕན་ཆོད་ལ་རེད་བ། ལགས་སོ། དེ་ཡིན་དུས་ལ་ཕོ་རུ་གི་རིག་གནས་འདི་ལ་ད་ལོ་ངོ་ 5000 ནས་ 2000 བར་གྱི་ལོ་རྒྱུས་དེ་འདྲ་ཞིག་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེའི་ནང་ནས་ད་བོད་བཙན་པོ་གི་དུས་ལ་ཨ་ནི་ཕོ་རུ་གི་ད་བཟོ་རྒྱུ་གི་ལག་རྩལ་ཡིན་ན་འདྲ། རྒྱུ་ཆ་ཡིན་ན་འདྲ། ཨ་ནི་གོང་འཕེལ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཕྱིན་ནས། དེ་ནས་གསེར་གྱི་ཕོར་པ། དངུལ་གྱི་ཕོར་པ། གཡང་ཊི་གི་ཕོར་པ། ཨ་ནི་དཀར་ཡོལ་གྱི་ཕོར་པ། དེ་ནས་དཀར་ཡོལ་ཕོར་པ་ང་ཚོ་དེ་བོད་ཀྱི་གྲ་ནང་ལ་ཨ་ནི་བོད་བཙན་པོ་དུས་ལ་ད་བཟོ་མྱོང་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་རེད། དཀར་ཡོལ་ལས་ས་དེ་ན་ཡོད་ཟེར་ཡ་གི། དཀར་ཡོལ་ལས་ས་དེ་འདྲ་བྱུང་བ་རེད། ལགས་སོ་ཡ། ཨ་ནི་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་རྫ་གི་ཕོར་པ། ཤིང་གི་ཕོར་པ་སོགས་དེ་འདྲ་བྱུང་བ་རེད། ད་ཕོར་པ་རིགས་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་རེད་དེ། ཡིན་ན་དེ་ནང་ནས་ད་སྤྱི་ཚོགས་ཐོག་ལ་ཁྱབ་ཆེ་ཤོས་དང་བེད་སྤྱོད་ཆེ་ཤོས་དེ་ད་ཤིང་གི་ཕོར་པ་དེ་རེད། ཨ་ནི་ཤིང་གི་ཕོར་པ་དེ་ལ་ཡང་རིགས་འདྲ་མི་འདྲ། རྒྱུ་ཆ་གི་རིགས་དང་དེ་ནས་ཁོ་གི་བཟོ་ལྟ་གི་རིགས་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། དེ་ང་ཚོ་ རྒན་ལགས་ཆེད་མཁས་པ་རེད། རྒན་བློ་བཟང་ཆོས་འཕེལ་ལགས་ཀྱིས། ད་རྒན་ལགས་ཀྱིས་འདི་ཚོ་དང་པོ་ང་ཚོ་གི་གཤམ་གྱི་སྔ་སོ་འདི་ཚོ་ཕུ་རུ་འདི་ཚོ་ཨ་རེད། ངོ་སྤྲོད་ཅིག་གནང་བ། དེ་ནས་འདི་ནང་ལ་ང་ཚོ་གི་ཤིང་གི་ཕུ་རུ་ལ་རིགས་དང་དེ་འདྲ་ཅི་འདྲ་ཡོད། དེ་རྒན་ལགས་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་གནང་ན་གི། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ཤིང་གི་ཕོར་པ་ནང་ལོ་ད་དེ་ཡིན་གྱི་ན་ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་གི་ད་ཤིང་ཡག་ཤོས་རེད་དེ། དེ་ཀ་མ་ཤིང་ཟེར། ཀ་མ་སིང་ཐ་ཟེར་གྱི་དེ་རེད། ཀ་མ་སིང་ཐ། ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་གི་ཀ་མ་ཤིང་ཟེར། ད་དེ་རྫབ་ལ་ཨང་དང་པོ་བཞག་དེ་ཨང་གཉིས་པ་རེད། ད་ཕུ་རུ་ལ་ད་ང་ཚོ་རྫ་ཡུལ་ལ་ཕུ་རུ་དེ་ད་ 林芝 ལ་ཕུ་རུ་སྐད་གྲགས་ཡག་ཤོས་དེ་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་ཕུ་རུ་ཚང་མ་ད་རི་ལ་བཀོག་ཚར་ནས་ད་ཆུ་ནས་ཡར་བཙོ། ཆུ་ཚོད་ 3 ཙམ་ཡར་བཙོ་དགོས་རེད། ཨོ། ཆུ་ནས་བཙོ། ཡ། ཆུ་ནས་ཡར་བཙོ། ད་ཤ་སྐམ་ནི་འདྲ་བ་ཡར་སྐམ། འོག་ལ་ད་དུ་བ་ཁ་ལ་སྐམ། དེ་ལོ་ 3 བཞག་ཐོན་དེ་ཡར་ལ་དཀྲུགས་ཐོན་ནས་དེ་ཁོ། རྟིང་ཁ་ག་འདྲ་བྱས་ནས་ད་ཀྱག་ཀྱག་ཀྱོག་ཀྱོག་ཅིག་རེད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དེ་རྫ་ཡུལ་ལ་ཕུ་རུ་ལ་སྐད་གྲགས་ཡག་ཤོས་དེ་ཅི་རེད་ཟེར་ན་ཁོ་ཁ་ལ་རྩི་གང་ཅིག་བཏང་ཡོད་མ་རེད། ད་ཤིང་ཁོ་རང་རང་བྱུང་གི་རེད། འདི་ལ་རྩི་བཏང་ཡོད་མ་རེད་ཡ། དེ་མར། རེད་རེད། དེ་རེད། མར་བྱུགས་བཞག་པ། རང་བྱུང་གི་རེད། མར་བྱུགས་བཞག་པ་རེད་དེ། འདི་འདྲ་ཡག་མོ། ངོ་མ་འདི་ཤིང་འདྲ་ཅིག་མི་འདྲ། ད་ཅིག་གཡང་ཊི་འདྲ་ཅིག་གཞན་པ་ཅིག་ཡིན་ས་སོ་དེ་འདྲ་སྣང་བ་འདྲ་ཞིག་རེད། རེད་རེད། དེ་ཁོ་རང་ཡག་ཤོས་དེ་དེ་འདྲ་རེད། རྟིང་ཁ་ནང་ལ་ཡག་ཤོས་ཅི་རེད་ཟེར་ན། ད་ང་ཚོ་ནང་ཁུལ་ནང་ལོགས་འདྲ་ཡིན་ན་ད་ཁ་ལག་ཟ་ས་ཡིན་ད། ནང་གཅིག་ལ་མི་གཅིག་ལ་ད་ཇ་འཐུང་ས་དེ་འདྲ་གཅིག་དང་། ད་དེ་ རྩམ་པ་ཟ་ས་རེད། དེ་འདྲ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་ན་དེ་དུད་ཚང་རེ་ལ་རེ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 ་ཡོད་རེད། མི་རེ་རེ་ མི་རེ་ལ་སོང་རེ་རེ། མི་རེ་ལ་རེ་རེ། རེ་རེ། དེ་འདྲ་ཡོད་དགོས་ནས་ད་སོང་། འདི་སྤགས་ཟ་ས། འདི་ཇ་འཐུང་ས། ཇ་འཐུང་ས། དེ་ནང་ཚལ་བླུགས་ས། འདི་ནང་ཚལ་བླུགས་ཆོག་ཨ་རེད། ཨོ་ངས་ཁ་ལེབ་ཡིན་གྱི་ཟ་ཅིག་ཁ་ལེབ་འོ་གོ་ཤེས་མཁན་ཚལ་བླུགས་ཆོག་མཁན། ཨོ་དེ་འདྲ་རེད། དེ་ངོ་མ་ཡག་ཚད་ཆེ་དེ་ཆེ་ང་ཚོ་ནི་རེད། བོད་ཀྱི་དེ་སྤྱི་ཚོགས་རྙིང་པ་གི་ད་ཅི་འདྲ་ཟེར་ན་དེ་འདྲ་ནང་ཟ་ས་ཡོད་གི་རྩ་བ་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ད་ངའི་ཕ་ཚོ་ལས་ད་ཆེ་མ་ཡིན་ཟེར། ད་ཁྱོད་རང་ཟ་ས་ཁྱོད་རང་ཟ། ང་རང་ཟ་ ཉིན་ས་གཅིག་ང་པ་ལ་ཡིན་ན་ཕུ་རུ་འདྲེ་མ་བྱེད་ཟེར། ཕུ་རུ་འདྲེ་མ་བྱེད་འདྲ་ཡིན་ཟེར། དེ་འདྲ་ཡག་མོ། ད་ཇ་འཐུང་ས་ང་རང་ང་རང་འཐུང་། ད་རེད། སྤགས་ཟ་ས་ང་རང་ང་རང་ཟ། རེད་རེད་རེད་རེད། ཁོ་ལས་ད་གཙང་སྦྲ་ཡེད་བདེ་པོ། རེད་རེད་རེད་རེད། ད་ཕ་ལ་ཡག་པོ་ཕྱི་ཟླ་ཡི་གཏོང་ནས་ཆུ་ནས་འཁྲུ་བདེ་པོ་དེ་འདྲ་ རེད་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 རེད། ད་འདི་འདྲ་བྱས་ན་ང་མ་ཁ་ལེབ་རྒྱག་ཚར་དེ་གཙང་མ་ལགས་ཀྱི་རེད་ཟེར་ར་གི་ལ། ཨ་འདྲ་ཚོ་དེ་ཡོང་ནང་ལ་ཨ་རེད། འདྲ་མི་འདྲ་འབུ་ནག་དང་འདྲ་དང་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་ཐལ་བ་ཚོ་འགྲོ་མི་ཐུབ་ད་གི། དེ་འདྲ་རེད། དེ་འདྲ་ཡག་མོ། འདི་གི་རིགས་གཅིག་རེད་གི། དེ་ཀ་མ་ཤིང་ལས་ད། ཀ་མ་ཤིང་ཟེར། དེ་ནི་ཕུ་རུ་བཞག་འོང་དུས་ན་དགེ་ལ་ཅིག་ཁ་མོ་ན་འདི་འདྲ་བཞག་དགོས་རེད་དོ། ད་ང་ཚོ་བཞག་རིང་ནང་ལོ་ང་ཚོ་ཁང་གི་དེ་འདྲ་བཞག་རེད། འདི་འདྲ་ད་བཞག་ལ། ལྷ་ས་གི་ཡང་བཞག་རིང་ནང་དེ་འདྲ་བཞག་འདུག་ཡ། དེ་ཅི་ཡིན་ན་བཤད་སོང་ན། བཤད་ཚུལ་འདྲ་མི་འདུག་ཁོ་ཚོ། ལགས་སོ། ཁོ་ཚོ་གི་སེམས་དེ་ཕུ་རུ་ཨ་འདྲ་ཐིག་ཁ་རྒྱ་ཆེ་ཆེ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་ཨ་འདྲ་བཞག་ནས་དེ། བོད་མདའ་མོ་དེ་ཡང་ཁོ་ཚོ་གི་ཡང་གཏམ་དཔེ་འདྲ་ཅིག་བཤད་ཡ་འདུག་བ། རྟེན་འབྲེལ་རེ་ཞིག་ཨོ། རྟེན་འབྲེལ་འདྲ་ཅིག་བཤད་ཡ་འདུག། ང་ཚོ་གི་ཡིན་གཅིག་མིན་དེ་འདྲ་བཞག་མི་ཟེར་བ་དེ་འདྲ་བཞག་ཉན་མ་རེད་ཟེར། དེ་ཡང་ཁོ་ཚོ་རྟེན་འབྲེལ་གི། རེད་རེད་རེད། རྟེན་འབྲེལ་དེ་ལའང་ཁམས་དང་ལྷ་ས་དང་ཨ་མདོ་དང་རྟེན་འབྲེལ་ལ་ཇི་ལྟར་འདྲ་གི་མ་རེད། རེད། དེ་རེད་དེ་རིགས་གཅིག་རེད་གི་འདུག་བ་གི། རེད་རེད། དེ་རིགས་གཅིག་རེད། ལགས་སོ། ད་ནི་ཅི་འདྲ་ཡོད་རེད། དེ་ཨང་གཉིས་པ་དེ་དེ་རེད། དེ་ཤིང་དེ་ལ་སྤོ་མི་གི་ཟེར་ནས་བཙན་སྲུང་པ་ཟེར་རེད། དེ་ཤིང་དེ་ལ། བཙན་སྲུང་པ། ང་ཚོ་གི་ཟེར་ནས་ར་ཅུམ་ཤིང་ཟེར། ར་ཅུམ་ཤིང་། ར་ཅུམ་ཤིང་ཟེར། ད་ལུང་པ་སོ་སོ་མིང་ཡང་ དེ་ད་ལུང་པ་རེ་ལ་སྐད་འདྲ་མི་འདུག་རེད། རེད་རེད་རེད་རེད། དེ་ཤིང་དེ་ལ་དེ་ཁོ་རང་ཡང་ང་ཚོ་རྫ་ཡུལ་ནང་ལ་ཡོད་རེད་མི་ཟེར་ཡང་ས་ཆ་རྫ་ཡུལ་དང་སྤོ་མི་རྒྱུད་རྒྱུད་ཡང་དེ་ས་ཆ་གཞི་མེད་ལ་ཡང་ཨ་ཤིང་ཤོག་ཁ་དེ་ཡོད་མི་འདུག། དེ་ཁོ་རང་ནང་ས་ས་ཡི་ཐོན་ནས་ཡང་ཁོ་རང་མདོག་དེ་འདྲ་དམར་པོ་རང་འདུག། རེད་རེད་རེད་རེད། འདི་དཀར་པོ་འདི་དམར་པོ་འདྲ་གི་རེད་ཨ། དེ་ཁོ་རང་ལ་ ཡང་འདི་ཚོ་རང་བྱུང་གི་རེད་ཨ་འདི་འདྲ། རང་བྱུང་གི་རེད། དེ་རི་མོ་ཚང་མ་ནི་རང་བྱུང་གི་རེད། རེད་རེད་རེད། དེ་མར་བྱུགས་བཞག་པ་མི་རྩི་ནི་རྐང་གཅིག་ཡོད་མ་རེད། དེ་ང་ཚོ་སྐད་གྲགས་ཆེ་ཤོས་དེ་ཆི་རེད་ཟེར་ན་རྩི་མི་ཡིན་ཟེར་དེ། དེ་ཤིང་ཁོ་རང་རྒྱུ་ཆ་ཡོད་ པ་རེད། རེད་རེད་རེད་རེད། དེ་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆེ་པོ་ཡོད་རེད་ཟེར། ཤིང་གི་ཕུ་རུ་ནང་འཐུང་ན། ཤིང་གི་ཕུ་རུ་ནང་ལོ། ལགས་སོ། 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 དེའི་ནང་ལོ་དེ་ཁོ་རང་། ད་ང་ཚོ་ཡང་ཆུ་ནང་ཡར་ལ་བཙོ་རྒྱུ་འདྲ་ཡིན་ཞིག་ན་ཡང་ཆུ་ནང་ཡར་བཙོ། དེ་ཁོ་རང་ཡར་ལ་སྐམ་རིང་ནང་ལོ་གཅིག་དང་ལོ་གཉིས་བར་ལ་སྐམ། སྐམ་གི་ཨ། ཨོ་ཧོ་ཧོ། ཕུ་རུ་གཅིག་ལས་རྒྱུ་ལ་ལས་སླ་པོ་ཡོད་ས་མ་རེད་ཨ། དེ་རི་རྩི་རྒྱུ་ན་རྫབ་དང་སེང་ཐག་པན་དེ་རི་རྩི་རྒྱུ་ན་རྙེད་ཞི་རྙེད་གི་ཅི་ཡོད་རྙེད་རིམ་ཚེ་ལས་སླ་པོ་རྙེད་མ་རེད། ཁོ་གི་ལས་རྫབ་དེ་མི་སུ་ན་ཡོད་མཁན་གི་རྙེད་ནི་དེ་ལས་སླ་པོ་དེ་ད་ཁོ་རང་བེད་སྤྱོད་གཏོང་རན་དེ་ད་རང་གི་གཏོང་དབང་ཆ་མེད། མི་ལ་གཏོང་རེད་ཟེར། རེད་རེད་རེད། དེ་མ་ཁུང་ནང་དེ་ཁོ་རང་འོ་ལས་མེ་འབུད་དུ་བ་ཁ་ལ་སྐམ་གི་ ལགས་སོ། ང་ཚོ་ཤ་སྐམ་ལ་བཅུག་པ་རང་བྱེད། རེད་རེད་རེད་རེད། དེ་འོ་འདྲ་སྐམ་ཐོན་ནས་དེ་ཁོ་རང་ཡག་པོ་ཁི་ཆེན་སྡོད་འོང་ལ། ཡ། འདི་འདྲ་གི་དེ་ནི་ཤིང་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་སྐྱེ་འགྲོ་གི་ན་ལས་སླ་པོ་གི་འདི་འདྲ་ཤིང་དེ་རག་ས་མ་རེད་ཨ། ད་ཤིང་མ་སོང་ད་ཤིང་ཁོ་རང་ལ་ད་སྦོ་བ་ཡོད་རེད་བ། རེད་རེད་རེད་རེད། སྦོ་བ་དེ་མ་བརྐོ་ཤིང་ཁོ་རང་ལོག་མ་རེད། ད་འོ་དེ་སྦོ་བ་དེ་མ་ལེན་དེ་རི་མོ་ཡོད་ཀྱི་དེ་མ་བཟོ། ཤིང་ཁོ་རང་གི་མ་དེ་ལས་རྩ་བ་ན་དེ་གནོད་མི་ཤེས་ནས། གནོད་མི་ཤེས་རེད། ད་ཤིང་ཁོ་རང་དེ་འདྲ་ཡིན་གྱི་སྦོ་བ་དེ་འདྲ་ཁ་ལ་བཏགས་དེ་ཡོད་རེད་བ། སྦོ་བ་དེ་མ་བརྐོ་ཤིང་མ་རྩ་ཁོ་རང་ལ་བེད་སྤྱོད་དེ་ཁོ་རང་གནོད་པ་ཅི་ཡོད་མ་རེད། ཤིང་སྡོང་ཁོ་རང་བཅད་མི་དགོས་རེད། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ངས་ཤིང་སྡོང་གཅིག་བཅད་ནས་ད་འདི་ཤིང་སྡོང་གཅིག་གི་ཕུ་རུ་ག་ཚད་ཅིག་འོང་རྒྱུ་རེད་དེ་འདྲ་དྲན་གི་འདུག་ཨ། དེ་ཡིན་ཡང་། ང་ཚོ་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་དང་འབྲེལ་བ་འདུག་ཨ། རེད་རེད་རེད་རེད། ཡ། དེ་ག་ཤིང་སྡོང་ལ་འབྲེལ་བ་དེ་ང་ཚོ་གི་གནོད་པ་ཅི་ཡོད་མ་རེད། ཡ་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 ཡ། འདྲ་རེད། འདི་འདྲའི་ངོ་མ་ཡག་མོ་གི་ཕུ་རུ། འདི་ཚོ་ཕུ་རུ་འདི་ཚོ་ཆེ་ཆུང་། འདི་གཉིས་ཆེ་ཆུང་གཅིག་ན་རེད། ཆེ་ཆུང་། དང་ཆེ་ཆུང་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོད་ འདྲ་མི་འདྲ་ཡོད་རེད། འདི་གཉིས་གཅིག་རེད། དེ་ནི་ཤིང་གཅིག་རེད། ཤིང་གཅིག་རེད་ཨ། དེ་ནི་ཤིང་རྣམ་པ་གཅིག་ མི་འདྲ་གི་རེད་ཨ། ད་དེ། ད་ལོ་གསར་ཁ་ལ་ཆང་འདྲ་འཐུང་ས། དེ། ཡང་ལོ་གསར་ཁ་ལ་ནང་ལོ་ཁ་ཤས་ཀྱི་ད་ཕི་ཅུ་འདྲ་ནས་ཤི་དང་གང་རེ་བླུག་ས་གཉིས་རེ་བླུག་ས་འདུག་བ། ཁ་ལ་མ་བརྗེད་འཇོག་དེ་ལོ་གསར་ལ་ད་རྟེན་འབྲེལ་ཡི་རིང་དེ་འགྲུལ་དང་པོ་འོང་རིང་མི་རེ་རེ་ལ་གང་རེ་ཡར་འཐུང་། དེ་ནང་ཚོ་ཕར་ཚུར་ད་ང་ཚོ་མགྲོན་ཁྲིད་རེས་ཡོད་རེད་བ། རེད་རེད་རེད་རེད། ད་འགྲུལ་དང་པོ་སུ་འོང་ན་གང་རེ་གང་རེ་གང་རེ་འོ་འདྲ་འཐུང་དགོས། ཡ། དེ་འདྲ་འདི་རེད། གཙོ་བོ་དེ་ག་རུ་ཡོང་ཆང་འཐུང་ས་ཨ། ཆང་འཐུང་ས། ཁྱོད་ཚོ་ད་ལྟ་ན་བོད་ཆང་འདི་ར་རྙེད་གི་ཨེ་ཡོད། བོད་ཆང་ཡོད་རེད། བོད་རག་དང་ནས་ཆང་ཡོད་རེད། ཡོད་རེད་པས། ད་ང་ཚོ་གི་ནས་གི་ཡར་བཙོ་བཞག་པ་དེ་འདྲ་རེད། འོ་འདྲ་ཡག་མོ། འདི་ཚོ་ནང་རི་མོ་འདི་ཚོ་ཅིག་རི་མོ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་ད་དེ་ཚོ། རང་ཤུགས་ཀྱི་རེད་ད་ཁྱོད་བྲིས་བཞག་ཟེར། དེ་རི་མོ་ཚང་མ་རང་བྱུང་གི་རེད། རང་བྱུང་། རང་བྱུང་གི་རི་མོ་རེད། ངོ་མ་འདི་ནི་ཆེད་དུ་ཅི་ཡང་གི་ལ། རི་མོ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་འདུག་གོ། རེད་རེད་རེད། ད་རི་མོ་དེ་ལ་ཡང་རིགས་དབྱེ་བ་བརྒྱད་ཕྱེ་སྲོལ་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཡག་ཤོས་ཀྱི་ད་ད་སོང་ང་ཚོ་བློ་བཟང་ཆོས་འཕེལ་གྱིས་ངོ་སྤྲོད་བྱས་པ་ནང་བཞིན། ཨང་དང་པོ་དེ་ལ་རྫབ་ཟེར་ལེ་རེད། ཤིང་གི་ཕོར་པ་ནང་། ཨང་གཉིས་པ་དེ་ལ་དེ་ནས་ད་སོང་དེ་རེད། ག་མ། ག་མ་སེང་ཐག་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་ད་དུང་དེ་ཡང་ཨང་གཉིས་པ་གི་གྲས་ལ་འགྲོ་རེད། དེ་ལས་རྩེ་གསུམ་པ་ཟེར་ལེ་རེད། རྫ་ཡུལ་གྱི་ར་ཅུང་ཟེར་ལེ་རེད། འོ་དེ་སྙིང་དེ་རེད། ཨ་ནི། སྤྱིར་བཏང་གི་ཐོག་ལ་བྱེད་དགོས་ན་ད་ཤིང་རིགས་འདྲ་མི་འདྲ་གི་ཡང་བཟོ་ཆོག་ལེ་རེད། དེ་ཚོ་ཨ་ནི་ཕོར་པ་སྤྱིར་བཏང་གི་ཁོངས་ལ་རེད་མ་གཏོགས་ཨ་ནི་རིགས་ཡག་པ་གི་ཁོངས་ལ་ཚུད་མ་རེད། ད་སྤྱིར་བཏང་ཕོར་པ་ལ་རིགས་གསུམ་ཕྱེ་རེད། རིགས་གསུམ་ནང་ནས་ཡང་རྫབ་ལ་ཡང་རིགས་བརྒྱད་ཕྱེ་རེད། ཨ་རེད། རྫབ་གཅིག་ལ་རིགས་བརྒྱད། རྫབ་ལ། ད་ད་རིང་དེ་ནང་ཕྱོགས་ལ་རྫབ་དེ་ཁུར་ཐུབ་ཡོད་མ་རེད། ཐོག་རིགས་གསུམ་དེ་རེད། ཤོད་ལེ་འདི་རྒྱ་ནས་ཁུར་དགོས་ན་དཀའ་མོ་ཡིན་གྱི་རེད། ཤོད་ལེ་འདི་རྒྱ་ནས་ཁུར་དགོས་ན་ནི་འཇིགས་དགོས་ཡོད་མ་རེད། རེད་རེད་རེད། ད་འཕྲོ་བརླག་རུ་འགྲོ་ན་ནི་འདི་ནས་ཁོ་སྒོར་མོ་སྟོང་ཕྲག་དང་ཁྲི་ཕྲག་ རེད། རེད་རེད། འདི་འདྲ་ཕུ་རུ་གཅིག་ལ་ག་ཚད་རེད། རྫབ་ཀྱི་ཕོར་པ་འདྲ་ཡིན་ཅིང་དེ་འདྲ་ལས་དེ་ཙི་ཙི་བྱོས་ཅིང་ནི་ 30000 ལྷག་ཙི་རེད། སྒོར་མོ་30000། 30000 ལྷག་ཙི་རེད། ཨ་ཙི། ལས་སླ་པོ་ཅིག་མཐོང་ཕོད་ས་མ་རེད། དེའི་ནང་ལ་ད་རྫབ་ཀྱི་རྒན་ལགས་ཀྱིས་ད་སོང་ཤེས་སོང་། ཡག་ཤོས་རྫབ་དེ་རྫབ་ལུག་གི་ཀླད་པ་ཟེར་ཀླད་པ་འདྲ་པོ་ཡོད་རེད། ལུག་ཀླད་མ་ཟེར། ལུག་ཀླད་མ། རྫབ་ལུག་ཀླད་མ། དེ་ལུག་ཁོ་རང་ཀླད་པ། འདྲ་གི་རི་མོ་ཡོད་རེད། རྫབ་ཕག་སྤུ་མ་རེད། ཕག་གི་སྤུ་མ། དེ་ཡང་ཁོ་རང་རྫབ་ཁོ་རང་ལ། འུག་སྒྲོ་མ། རྫབ་ཉ་མིག་མ་ཟེར། རྫབ་ཚང་མ་ལ་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེ་ཤོས་དེ་འདྲ་རེད། ཡ། འུག་སྒྲོ་མ་ཟེར་དུས་ད་བྱ་འུག་པ་གི་སྒྲོ་གི་རི་མོ་ནང་བཞིན་ཡོད། ཡ། བྱ་འུག་སྒྲོ་མ། རྫབ་ཁྲ་སྒྲོ་མ་ཟེར་ན། ཡང་བྱ་ཁྲ་ཡོད་རེད་གོ། འོ་བྱ་ཁྲ་གི་གཤོག་པ་གི་དེ་རི་མོ་འདྲ་ལེ་འདྲ། ཨ་ནི་ད་སོང་ཞེས་ཀྱི་དེ་རྫབ། ཉ་མིག་མ་ཟེར་དེ་མིག་ཉ་གི་མིག་ཡ། སྒོར་སྒོར་ཆུང་ཆུང་དེ་འདྲ་རེད་མ་གཏོགས་ཉ་མིག་ནང་བཞིན་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་ཡོད་མ་རེད་ཡ། འོ་དེ་འདྲ་དེ་ཚོ་དེ་ག་ད་རྩ་ཆེ་ཤོས། གསེར་དང་དངུལ་ལས་ལྷག་ཙམ་ཅིག་རེད། རེད་རེད། ཡག་པོ་རེད། ཡག་པོ། འདི་ཡང་རིགས་གཅིག་རེད་ཨ། རྒན་ལགས། རེད་རེད་རེད། རྫ་མ་གི་འདི་ཇ་ཕོར་གི་རིགས་གཅིག། ཕོར་གི་རིགས་གཅིག། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས་སོ། རིགས་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད་ཨ། རྒན་ལགས། ཤིང་ད་ཤིང་ཁ་ཡིན་ན་ཤིང་ཁོ་རང་ཁ་30 ལྷག་ཙམ་འདུག། ད་ཤིང་ཁོ་རང་། ཤིང་སྣ་ཁ་མི་འདྲ་གི། སྣ་ཁ་མི་འདྲ་ལ། ང་ཞེ་མེད་མི་དགོས། ད་ང་ཚོ་ཕོར་པ་གི་ཤིང་རང་འཇལ་རེད་དེ། དེང་ཁ་ང་ཚོ་རྫ་ཡུལ་གི་རང་ཁ་ང་འདྲ་ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་ལ་རང་ཁ་ད་ནགས་རི་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་རེད་ཀོ། ལགས་སོ། མིག་ལྟ་རེད་ནོ། ཙན་དན་ཅུང་ཅུང་ཁ་12 འདུག། ཙན་དན་མི་འདྲ་གི་12། དེ་ང་དེ་ཁོ་རྒྱ་མ་རེ་ཆི་དེ་ང་རང་གི་དྲན་ནས་ང་ཕ་ཡུལ་ལ་དེ་རང་ཁ་འདྲ་ལྟ་ནས་ད་འདྲ་ཆི་ཟིན་ན་བེད་སྤྱོད་ཁྲིད་ཡིན་ན་དེ་ང་ཚོ་དཔེ་ཆ་གི་ལྷ་ཤིང་བཟོ་ནས་ཡག་པོ་འདུག་ཨ། དཀར་པོ་དམར་པོ་འོ་འདྲ་ཡོད་རེད། རེད་རེད་རེད་རེད། ང་ཚོ་གི་ཤིང་ལོག་བཞག་པ་མ་རེད། རེད་རེད། འོ་རེད། རི་ཁ་ལ་མཐོང་ན་ཅང་འདྲ་ལོག་བཞག་པ་འདྲ་ཡོད་རེད་བ། དེ་འོ་འདྲ་གི་བཟོ་ནས་ཡག་པོ་འདུག་ཨ། དེ་ང་ནའོ་ཐོན་རྫས་ཇོ་མ་ནང་ལོ་སྤུས་དག་ཞིག་བཟོ་དགོས་ཡིན་དྲན་བྱུང་། ང་རང་འདྲ་ལྟ་བྱས་ན་ལུང་པ་དེ་ལ་དེ་ཁོ་རང་དེ་ཤིང་འདྲ་དང་མི་འདྲ་དེ་འདྲ་འདུག་བ། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས། ཙན་དན་ཁ་ཤས་ནང་ལོ་བོད་སྨན་གི་བཟོ་ས་ནང་འགྲོ་ཡིན། ཨ་གར་25 བཟོ་ས་ནང་། དེ་ང་རང་ཁ་འདྲ་ད་ཡང་ལ་རིག་གནས་ཡོད་མི་ཕན་དེ་ག་ས་ག་ལ་སྐད་ཆ་དྲིས་ཡིན་གོ། རེད་རེད་རེད། ང་ཚོ་འདྲ་ད་རིག་གནས་ཡོད་མི་ར་རྒན་ལགས་ཕྱིན་བཅུ་པ་ར་ག་ས་ག་ལ་སྐད་ཆ་དེ་འདྲ་དེ་འདྲ་འདུག་དེ་འདྲ་དེ་འདྲ་འདུག། ད་ལྗོངས་བེད་སྤྱོད་ག་འདྲ་ཡོད་རེད་ཟེར། ལགས་སོ། དེ་ཁོ་ཚོ་གི་དེ་འདྲ་མགོ་ལ་བེད་སྤྱོད་དེ་འདྲ་བེད་སྤྱོད་ཡོད་རེད་ཟེར། ཕོར་པ་གི་རིག་གནས་ནང་ནས་ཡང་ཕོར་པ་དེ་རང་གི་ཕོར་པ་དེ་རེད་མ་གཏོགས་མི་གཞན་དག་གི་ཕོར་པ་ནང་ལས་ཟ་བ་དང་འཐུང་བ་དེ་བྱེད་པའི་ལུགས་སྲོལ་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་གནའ་སྔ་མོ་གི་ད་དེ་འདྲ་གི་རེད་བ། ལུགས་སྲོལ་བཟང་པོ་ཡིན་ས་རེད་ལ། ལུགས་སྲོལ་བཟང་པོ་ཞིག་རེད། ད་དེ་འདྲ་བྱེད་པའི་སྐབས་སུ་ལས་ཨ་ནི་གལ་སྲིད་ང་ལ་ཆམ་པ་ར་ཅིག་ཡོད་ན། ཡང་མིན་ན་གློ་ཡི་ན་ཚ་ར། ཡང་མིན་ན་མཆིན་པ་གི་ན་ཚ་གློ་བ་གི་ན་ཚ་ར་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་ན་ནི་ང་རང་ང་རང་གི་ཕོར་པ་དེ་རེད་མ་གཏོགས་གཞན་དག་གི་ཕོར་པ་ནང་ཅིག་ལས་ཨ་ནི་ཟ་འཐུང་བྱེད་པའི་ལུགས་སྲོལ་ཡོད་མ་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ལ་ད་ནད་ཡམས་སྔོན་འགོག་བྱེད་རྒྱུ་གི་ད་ཐབས་ལམ་ཡང་ཡག་ཤོས་དེ་འདྲ་ད་གནའ་སྔ་མོ་གི་ནད་འགོག་གི་ཐབས་ཤེས་རེད་བ། འོ་དེ་གོང་མི་ཚེ་ཡག་པོ་རེད་བསམ་བསམ་ར་ཡིན་འདུག། རེད་རེད། ཨ་ནི་རེད། ང་ཚོ་ད་ཚོང་གི་ཐོག་ལ་བཤད་དགོས་ན་ད་ག་འདྲ་ཟེར་དགོས་རེད། གནའ་བཟང་དེང་སྤྱོད་བྱས་བྱས། རེད་རེད། ཨ་ནི་རེད། ང་ཚོ་གི་སྲོལ་རྒྱུན་ཡག་པོ་དེ་ཚོ་མུ་མཐུད་ནས་རྒྱུན་འཛིན་བཟོ་ན་ནི་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་ས་རེད་འདུག། རེད་དེ་རེད་དེ་རེད། ད། ཤིང་གི་ཕོར་པ་དེ་ཚོ་ང་ཚོ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་དུས་ལས་མཉམ་པོ་མི་འཁྲུད་པ་དང་གཅིག་གིས་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་མི་བཞག་པ། དེ་ནས་ང་ཚོ་ཕོར་པ་གང་བྱུང་མང་བྱུང་གི་རུག་རུག་བྱས་དེ་འདྲ་མི་བཞག་པ། སོ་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 གི་ཕོར་པ་བཞག་ས་ལ་ཡང་གོ་རིམ་དང་བང་རིམ་ནས་འདི་ཞོར་བུ་བུ་གི་ཕོར་པ་བཞག་ས། བུ་མོ་བུ་མོ་ཕོར་པ་བཞག་ས། དེ་ནས་ང་ཚོ་མི་རྒན་པ་གི་རྒན་པ་གི་ཕོར་པ་བཞག་ས། ད་ཕོར་ཆས་ཟེར་ན་སྔོན་མ་ནས་ཡང་། ཕོ་རུ་བཞག་ས་ལ། ཕོ་རུ་བཞག་ས་ལ་ཡང་གོ་རིམ་ར་དེ་འདྲ་བྱེད་པ་རེད། ཕོ་རུ་གི་རིག་གནས་ཟེར་ན་ཡང་རབ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་གོ་རྒན་ལགས། རེད་རེད། རྒན་ལགས་ཚོ་ཞིབ་འཇུག་ཚོ་ད་དེ་མང་པོ་བཤད་ཡ་འདུག་ཨ། རྒན་ལགས། རེད་རེད་རེད། ཁྱེད་རང་ལ་ངས་ད་རེ་ལས་སླ་པོ་མ་རེད། ཁྱེད་རང་འདི་འདྲའི་གི་ཡང་ཞིག་ཏུ་ལས་ཀ་མང་པོ་ཡོད་རེད་དེ། ཁྱོད་ཚོ་ཕ་ཡུལ་ལ་མི་མང་པོ་ཡོད་ཀྱི་རེད་དེ། འདི་འདྲ་ཕོ་རུ་ལས་མཁན་དེ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད་ཨ། ཁྱོད་རང་འདི་འདྲའི་གི་ཕོ་རུ་གི་དེ་ཐོན་ལས་ཟེར་གི་ན་ཡང་འདྲ་འདི་གི་ལས་ཀ་འདི་ལས་རྒྱུ་གི་བསམ་བློ་ན་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། དེ་བྱུང་ཡ་དེ་ང་ཡོང་ལ། ཕ་གི་ཡོང་ལ་ལག་རྩལ་དེ་ཡོང་ལ་དེ་སྦྱངས་བཞག་པ་ཡིན། དེ་ཆུང་དུས་འདྲ་ཡིན་ན་ནང་ནང་ཆུང་ཤོས་ཡོང་མ་ཡིན་ན་སློབ་གྲྭ་འདྲ་འགྲོ་དགོས་རེད་བ། དེ་ནང་ནང་ལ་ཆུང་ཤོས་ཕ་གི་ཡིན་གྱི་མིན་ད་རྒྱུ་མཚན་དེ་དེ་ཕོངས་ཡིན་མ་རེད། ད་རང་སློབ་གྲྭ་མ་འགྲོ་ཟེར་ད་བེད་སྤྱོད་དེ་གཏོང་ནས་འགྲིག་རེད་ཟེར། དེ་སློབ་གྲྭ་དེ། ད་རེ་ཁྱོད་ཨ་ཕ་དེ་རྣམ་ཤེས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ཟེར། དེ་ལག་རྩལ་དེ་སྦྱངས་དེ་སློབ་གྲྭ་མ་ཕྱིན་དེ་དེ་ཁ་ལས་ཀ་ལས་དེ་འདྲ་ཡིན་རྒན་ལགས། རེད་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 རེད། དེ་ལ་ཨ་ཕ་བཀའ་དྲིན་རེད། ཅི་བྱས་ན་ཁྱོད་སློབ་གྲྭ་ནས་སོང་ཡོད་ན། ཅི་བྱས་ན་ཁྱོད་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཡང་སྐད་ཆ་སྣ་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་བཤད་ཤེས་ན་མི་ཤེས་མ་གཏོགས་ལག་ཤེས་དེ་ལག་ཡོང་མི་ཤེས་ཡ་གི། རེད་རེད་ཡ། ཁྱོད་དེ་རིང་སྐབས་དེ་དུས་ཅི་རེད། སློབ་གྲྭ་ལ་མ་སོང་ཞིག་ཅིག་འགྱོད་པ་འདྲ་མེད་དོ་བ། རེད་རེད། དེ་སློབ་གྲྭ་འགྲོ་ཁ་མ་རེད། ཉན་དེ་ཏིས་ཙི་གཞོན་ཁ་མ་རེད། འགྱོད་པ་ཏིས་ཙི་འདུག། འདི་ཡ། དེ་ཕ་གི་མ་རྩ་དེ་ཕ་གི་རྒྱུན་འཛིན་པ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་ནས་བཟུང་དགོས་རེད། ད་རྒྱུ་མ་དེ་འདྲ་བཟོས་ནས་ཕན་ཐོགས་ཆེ་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ཕ་ས་དེ་ལ་ཕ་ལ་མིང་སྐལ་བཟང་འཕྲིན་ལས་ཟེར། དེ་ཁོ་ཡིན་གཅིག་མིན་དེ་བཟུང་དགོས་རེད་ཟེར། ཕ་ཁོ་རང་ད་ལག་རྩལ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ལ་སྐད་གྲགས་ཡོད་རེད། དེ་ཡོང་ལ་མ་དེ་རྒྱུན་འཛིན་མ་བཟུང་། དེ་དེང་ཁ་ནང་ལ་དེ། སློབ་གྲྭ་མ་ཕྱིན་ནས་དེ་ཚང་མ་དེ་ཕུ་རུ་ལས་རང་ཅི་དེ་ཤིང་ཕེ་ལས་རང་བཟོ་བཟོ་དེ་ད་ཅིག་བཟོ་ཡིན། དེ་ག་ལེ་ག་ལེ་དེ་སྔོན་མ་དེ་རྫ་ཡུལ་ཤིང་ལས་ཅིག་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་རྫ་ཡུལ་རྫོང་ནང་ལ། དེ་སྔོན་མ་ཚོང་ཁང་ཆུང་ཆུང་ཅིག་བཙུགས་ཡིན། དེ་ཚོང་ཁང་ལོ་གཅིག་ལྷག་ཙམ་བཙུགས་ཡིན། དེ་合作社་ཅིག་办་ཡིན། དེ་མཉམ་ལས་ཀྱི་ཚོང་ཁང་ཅིག་བཙུགས། རེད་རེད་རེད། འོ་དེ་ཡང་ག་ལེ་ཡང་ཚོང་ཡག་ཙམ་ཕྱིན་འདུག་ཨ། སྤྱི་གཉེར་ཁང་ཅིག་བཙུགས། དེ་ཡག་ཙམ་ཕྱིན་འདུག་རེད། དེ་ང་རང་ཕ་ཡུལ་གི། ང་ཚོ་ཕ་ཡུལ་ལ་རི་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཨ་ཀྲ་གངས་རྒྱན་ཟེར་ནི། ཨ་ཀྲ་གངས་རྒྱན། དེ་商标་ཕར་注册་བཟོས། དེ་ནགས་ལས་དེ་ཨ་ཀྲ་གི་དེ་ཡང་ཀུང་སི་འདྲ་ཅིག་བཙུགས་ཡིན། རེད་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 རེད། ཚོང་ཁང་ནས་ལ་མཉམ་ལས་ཁང་དང་སྤྱི་གཉེར་ཁང་དང་རེད། ག་ལེ་ག་ལེ་དེ་ནས་ང་ཚོ་རྒྱ་སྐད་ཀྱི་ཟེར་ན་ལའོ་པན་ཆེན་པོ། ཚོང་བདག་ཆེན་པོ་ཆགས་སོང་ས། དེ་རིང་སང་ཉིན་འདི་ཚོ་ཚོང་ཡག་པོ་འདུག་བས། ཚོང་ཡག་པོ་འདུག། ཡག་པོ་འདུག་བས། ཚོང་ཉོ་ཉོ་ཡག་པོ་འདུག། འདི་ཚོ་ཕོ་རུ་འདི་ཚོ་ཉོ་མཁན་དེ་ཚོ་མང་ཆེ་ཤོས་དེ་སུ་ན་རེད་འདུག། ད་ཉོ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཁམས་གི་རེད་འདུག། ད་ཁམས་དང་དགོན་པ་སོ་སོ། ད་དགོན་པ་ལ་རྙིང་མ་དང་བཀའ་བརྒྱུད་དང་ས་སྐྱ་དང་དགེ་ལུགས་དང་བོན་པོ་ཡོད་རེད་བ། རེད་རེད་རེད། ཁོ་ཚོ་གི་ཚོགས་ཕོར་དང་ད་མང་པོ་འདྲ་དེ་ཚོ་བཟོ་ཉན་འདུག། ད་ཆོས་ལུགས་ཡང་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་ཁ་ཤས་ཀྱི་ཡང་ཁོ་ཚོ་ཚོགས་ཕོར་འདྲ་མི་འདུག་ཨ། དེ་དཔེ་མ་ཁོ་དེ་ང་ཚོ་ཕར་བསྟན་ཚོ་བཟོ། དེ་ཕར་ཁྲིད་དེ་འདྲ་ཡིན། རེད་རེད་རེད་རེད། དེ་ཕོར་པ་ཁོ་ཚོ་རྒྱུ་ཆས་ཡག་པོ་ཕན་གི། དེ་ད་སོང་ད་རྒྱུ་ཡོད་མཁན་གི་ཉོ་ཉན་མང་པོ་འདུག། དེ་ནང་ལ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་ས། ཡག་པོ་རེད། ཡག་པོ་རེད། ད་དེ་རྗེས་ལོ་ཆུང་རེད། ད་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཁྱོད་ཚོ་སྤྱི་གཉེར་ཁང་ནང་མི་ག་ཚད་ཡོད། ང་ཚོ་ད་ཁྱོན་བསྡོམས་འདྲ་ལས་ཀ་ལས་ཉན་དང་ད་འདྲ་ཁྱོན་བསྡོམས་མི་30་ཙམ་ཅིག་ཡོད། རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡོད། ཡག་པོ་རེད། ཡག་པོ་རེད། གྲོང་པ་གཅིག་གི་རེད། རེད་རེད་རེད། གྲོང་པ་གཅིག་གི་རེད། རེད། གྲོང་པ་གཅིག་ནང་སྤྱི་གཉེར་ཁང་གཅིག་ཡོད། དེ་ནས་ཁོ་ཚོ་ལ་དུས་རྒྱུན་གྱི་ཟླ་གཅིག་གི་ཡོང་སྒོ་འདྲ་པོ་ལ་ཡག་པོ་ཨེ་ཡོད། ཡོང་སྒོ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ད་ང་ཚོ་ད་གྲོང་ཚོ་གཅིག་ནང་ལ་ཤན་གཅིག་ནང་ཤང་ཁག་དྲུག་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། ཤང་ཁག་དྲུག་ནང་ཕོར་པ་ཚང་མ་དེ་ང་ཚོ་གི་ཚུར་ཉོས། དེ་ང་ཚོ་གི་ཕར་ཁ་ལོ་བསྐོར་མོ་ང་ཚོ་བསྐོར་དེ། ཡ། ད་མི་སེར་ལ་带动་འདྲ་ཡག་པོ་རེད་འདུག་ཨ། རེད་རེད་རེད་རེད། ད་མི་སེར་མང་ཚོགས་གི་ཁ་ཤས་གི་རི་ལ་བསྐོར་ཐུབ་བྱས་པའི་ཕྱི་ལོགས་བཙོང་ཐུབ་མི་འདུག་ཨ། ང་ཚོ་གི་ཚུར་ཉོས། དེ་ང་ཚོ་གི་ཡོང་ལ་加工་བཟོས་ཕར་བཙོང་དེ་འདྲ་བྱས་རེད། ད་མི་སེར་ལ་ཡོང་འབབ་ཡག་པོ་འདུག། རེད་རེད་རེད། རེད། དེ་འདྲ་རེད། ང་ཚོ་གི་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཤང་གྲོང་དར་སྤེལ་གཏོང་རྒྱུ་དང་རེད། གྲོང་གསེབ་དར་སྤེལ་གཏོང་རྒྱུ་དང་ལ་གི་རང་རང་སོ་སོ་ནུས་པ་སྟེར་གི་འདུག་ཨ་དགེ་ལགས། ཨ་གི། ཡག་པོ་རེད། ཡག་པོ། ཁྱོད་ཚོ་རྫ་ཡུལ་རང་གི་མི་ཚོ་གི་དུས་རྒྱུན་ཕུ་རུ་འདི་ཚོ་བེད་སྤྱོད་བཟོ་གི་ཡོད། ཚང་མ་གི་ནང་ལ་བེད་སྤྱོད་བཟོ་རེད། ཡ་ཡ་ཡ། ནང་མི་ཚང་མ་གི་དེ་བེད་སྤྱོད་བཟོ། སྤྱི་ཚོགས་རྙིང་པ་དུས་གི་ད་ཕོར་པ་དེ་ལ་རང་བེད་སྤྱོད་གཏོང་རེད། ད་ནང་མི་ལ། ད་མི་རེ་ལ་ད་སྒོར་ཕོར་འདྲ་ཡིན་རང་སྤགས་ཟ་ས་རེད་དང་། ཇ་འཐུང་ས་རེད། ད་འུ་དུ་རང་བེད་སྤྱོད་བཏང་བསྡད་དུས་རང་། ད་ཁ་ལག་ད་ཟ་མ་ཅིག་ཟ་སོང་ནས་ད་ཚལ་དང་སྤགས་ཟ་ས་ཚང་མ་ད་རང་རང་སོ་སོ་གི། ད་ཕ་ཡིན་ན་ཕ་གི་ཕོར་པ་བཞག་ས་ཁ་ཁ། བུ་ཡིན་ན་བུ་གི་བཞག་ས། མ་གི་བཞག་ས་ཁ་ཁ་སོ་སོ་ཡོད། དེ་ཡག་པོ་འདུག། ང་ཚོ་ཡང་ང་དུས་རྒྱུན་དེ་ས་ཆ་མང་པོ་སར་འགྲོ་འདུག་ར་དགེ་ལགས། ང་ཚོ་འདི་འདྲའི་གི་ཅ་ལག་ཡག་པོ། དགེ་མཚན་ཆེ་བོ་དེ་ཚོ་དེ། དགེ་མཚན་ཆེ་བ་ཧ་གོ་བ། ཅ་ལག་ཡག་པོ་ཧ་གོ་བ་དེ་ཡིན་ན་ཡང་མཐོང་རེད་དེ། ལྕགས་ཀྱི་ཕོར་འདྲ་ར་དང་དེ་ནས་སྤོས་འདྲ་གི་དེ་འདྲ་ར་ཚོ་འཐུང་ནས་འདུག་དེ་གི་དེ་འདྲ་ལ་མང་པོ་འདུག་དགེ་ལགས། ཁྱེད་ཚོ་ཡང་ས་ཆ་ལ་ལ་ཟེར་ཚོ་ཡང་དེ་འདྲའི་གི་འདུག། དེ་ཡིན་དེ་རང་གི་བེད་སྤྱོད་བྱེད་རྒྱུ་དེ། དེ་ངས་གལ་ཆེ་བོ་འདུག་བསམ་གི་འདུག། ད་ང་རུ་ག་རེ་ཡིན་ན་དཔེར་ན་འབྲོག་པ་གི་སྦྲ་ནག་དེ་གལ་ཆེ་བོ་རེད་ཟེར་རེད། རང་སྦྲ་ནག་ནང་མི་འདུག། ཡང་དཔེར་ན་ནི་བོད་གོས་དེ་གལ་ཆེ་བོ་རེད་ཟེར། བོད་གོས་དེ་མ་གྱོན། གླུ་དང་གཞས་ཟེར་གྱི་དེ་གལ་ཆེ་བོ་རེད། ཡག་པོ་རེད་ཟེར་ནས་རང་གི་གླུ་དང་གཞས་ཅིག་བཏང་མི་ཤེས་ན། དེ་ཡང་ངས་ད་ལྟ་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ག་རེ་ཟེར་གི་བསམ་བློ་གི་ཐད་ནས་ལ་འདི་རེད། ཁྱོད་འདི་ཕོ་རུ་འདི་ཚོ་ངོ་མ་ང་རུ་གི་ཅིག་ཚན་རིག་པ་ལ་མེད། ཞིབ་འཇུག་པ་ལ་མེད་དེ། འདི་ཚོ་ལ་དགེ་མཚན་ལས་ཡས་ས་སང་དེ་འདྲ་སྣང་བ་འདུག། ཅི་རེད་ཟེར་ཁོ་རུ་རང་བྱུང་འདི་འདྲའི་གི་མཁའ་དབུགས་ཡག་པོ། འདི་འདྲའི་གི་གནམ་གཤིས་ཡག་པོ། འདི་འདྲའི་གི་ཆུ་ཡག་པོ། དེ་འདྲའི་རེད་ད། དེ་འདྲ་ཡག་ཤེས་རྒྱུ་དེ་ཚོ་ལ་ཁོ་རུ་དགེ་མཚན་ཆེ་བ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རྒྱུ་རེད་བསམ་སྟེ། ད་ལྟ་མ་འོངས་པ་གི་ཁྱེད་རང་གི་རེ་བ་འདྲ་ཕུགས་བསམ་འདྲ་ཆེ་ཤོས་ན་ག་རེ་ཡོད། ད་ཆེ་ཤོས་གཙོ་བོ་དེ་ད་དེ་ལག་ལེན་ཡག་པོ་བསྟར། ད་ལས་ཀ་ཚང་མ་ད་མུ་མཐུད་ནས་དེ་འདྲ་ལག་ལེན་བསྟར་བ་ནི་ད་ཡག་པོ་ལས་ངེས་ཡིན། ད་སྔོན་མ་འདྲ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ད་2008་ལ་ད་自治区་གི་ད་རིག་གནས་ཤུལ་བཞག་ནས་ལུགས་སྲོལ་ཡས་བྱུང་། དེ་ཁོ་ཚོ་གི་ད་ཁྱོད་གི་ད་ལས་ནི་བདེན་པ་བདེན་དུ་སྤུས་དག་པོ་དེ་འདྲ་ལས་འདུག་ཟེར། ད་དཔེ་བཞག་ན་ང་རང་གི་དེ་འདྲ་ལས་ན་མང་ཚོགས་དང་འབྲེལ་བ་བྱས་དེ་འདྲ་ལས། ང་རང་ད་དེ་འདྲ་རང་ལས་འགོ་བཙུགས་ནས་འོག་ལ། རང་སྟོབས་རང་སྤེལ། རང་སྟོབས་རང་སྤེལ། རང་སྟོབས་རང་སྤེལ་གྱི་ཡ། རང་ལས་ནས་དེ་ག་ལེ་ག་ལེ་ག་ལེ་འགོ་ཡར་བཙུགས་ཡིན། རེད་རེད་རེད། ད་ང་འདྲ་ད། ང་རང་ད་ལས་ནས་ག་ས་འགྲོ་ཁོ་འགྲོ་གྱི་ན་ཅ་ལག་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཚང་མ་ངོ་བཟོ་ཡིན་གོ། དེ་ཁོ་ཚོ་གི་ད་བསྟན་ཡ་ཡག་པོ་རེད་འདུག། ད་ཚོགས་འདུ་ཆེ་པོ་འདྲ་ཡིན་ན་ད་རྒྱ་ནག་དང་ག་ས་ག་ལ་ད་ཁོ་ཚོ་ཉི་མ་ཚོང་ཁང་དེ་འགྲོ་ཡིན། ཡ་ཡ། ཡ། རྒྱ་ནག་ལ་འགྲོ་མྱོང་ལེ། རྒྱ་ནག་ལ་ད་ཀོང་ཏུང་དང་ཧྲིན་ཀྲིན་ཚང་མ། ཧྲིན་ཀྲིན་ལ་ལོ་གཅིག་ལ་ཧྲིན་ཀྲིན། ད་རྒྱ་གི་ཧྲིན་ཀྲིན་第十二届深圳文博会ཟེར་གོ། འོ་དེ་ལ་ཕོར་པ་དང་འདྲ་ཁོ་རྒྱ་མི་གི་ཡང་ཕོར་པ་ཡག་པོ་ཉོས་སོང་། ལགས་སོ། ཁྲི་ 30 ལྷག་ཙམ་གྱི་ཉོས་སོང་། ཨ་མ་མ། ཁྲི་ 30 ལྷག། དེ་འོ་དེ་ནང་ལ་འོ་དེ་འདྲ་ཉོས་ན་ང་ཚོ་ལིང་ཀྲི་གི་འདྲ་ཡོད་རེད། སྐད་གྲགས་བཞག་སོང་། དེ་ཚོ་དེ། རྒྱ་ནག་ནང་ག་ས་ག་ལ་ཉིན་མོ་དེ་ཁོ་ཚོ་ཚོང་ལས་ཁ་དེ་ང་ཚོ་ཉིན་མོ་འགྲོ་ཡིན། རེད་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 རེད། དེ་ཉམས་མྱོང་ལ་མང་པོ་ཕན་ཡོང་། རེད་རེད་རེད། ད་འོ་འདྲ་ལས་ལས་ད་མི་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་འོ་འདྲ་ཐུག། ད་མཐོང་ན་ཅི་རང་སེམས་ནང་ལ་ད་མི་ཁོ་བཞག་པ་གི་ད་འོ་འདྲ་ཡང་ཁ་ཤས་ཀྱི་ད་རིག་གནས་ཡོད་རྒྱུ་དེ་ཅི། ད་ཁོ་ཚོ་གི་རྒྱུན་འཛིན་པ་ཁ་ཤས་ཀྱི་དེ་འདྲ་བཟོ་དགོས་རེད་དེ་འདྲ་བཟོ་དགོས་རེད། ད་རང་ཕ་ཡུལ་ལ་ཤིང་ཡག་པོ་དེ་འདྲ་ཡོད་ནི་ཡང་ཤིང་ཞིམ་མེད་དེ་འདྲ་བཟོ་དགོས་རེད་ཟེར་ལབ་འདུག་བ། ཧུ་མ་ངོ་ཚོ་ད་རྒྱ་གི་ཇ་འཐུང་ས་ཁྲ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ཤིང་ཡང་རི་མོ་ཡོད་རྒྱུ་གི་ཡག་པོ་བཟོ་དུས་ཡོད། རྒྱ་དཔེ་གི་ད་དེ་འདྲ་བཟོས་ནས་ཁོ་ཚོ་གི་ཉོས་རེད་ཟེར། ཡང་ས་ཡང་ས་ཉོ་འཇུ་ཏོ་འགྲོ་འདུག་བ། རེད་རེད་རེད། ད་ཕ་ཡུལ་ མཛེས་ཆས་སྤྱོད་པའི་དགོས་མཁོ་དང་བསྟུན་ནས་རང་གི་ལ་དེ་ལུས་ལས་དགོས་རེད། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས་སོ། ལགས་སོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་རིང་ང་ཚོ་གཅིག་ནས་རྒན་ལགས་འདི་འདྲའི་ས་ཐག་རིང་པོ་ནས་ཕེབས། འདི་འདྲའི་གི་ཅ་ལག་ཡག་པོ་ཞིག་གི་ང་གི་སྔོན་མ་ངོ་མ་མཐོང་མ་མྱོང་བྱ་གི་འདི་འདྲའི་གི་ཤིང་གི་ཕོ་རུ་མང་པོ་ཞིག་མཇལ་ཞུས། གཏམ་རྒྱུད་མང་པོ་ཞིག་གོ་ཞིག་རེད། ད་རེས་སེམས་ཀྱི་ནང་ལ་ངོ་མ་རྫ་ཡུལ་ལ་འཇུག་པ་ཅིག་སླེབས་ན་བསམ་ཅིག་གི་དེ་འདྲའི་ཚོར་སྣང་རག་གི། མ་འོངས་པ་ལ་ད་རྫ་ཡུལ་དང་ཁྱེད་ཚོ་གི་གྲོང་ཚོ་དེ་ཚོ་ནང་ཡོང་རྒྱུ་གི་དེ་འདྲའི་རེ་བ་ཡོད་རྒན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་རིང་རྒན་ཕུར་རྡོ་ལགས་གི་ད་ང་ཚོ་ཕོ་རུ་གི་ལོ་རྒྱུས་དང་དགེ་མཚན་དེ་ཚོ་ཡག་པོ་གསུངས་སོང་། ལགས་སོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་རྒན། ལགས་སོ་རྒན་བཀའ་དྲིན། ཡར་ལུང་གཙང་པོ་སེང་གེ་ཁ་པ། ཇོ་མོ་གླང་མ་གཉན་གྱི་དུང་ལ། ཡར་འགྲོ་ཡོངས་རྫོགས་ཁྲི་ཤོད་རྒྱལ་མོ། ཨར་ཅི་ཡར་འཛོམས་ནུ་བོ་བསོད་ནམས། ཡར་ལུང་ལ་ནི་ཆེ་ལ་ཆོ་སོ། ཇོ་བོ་གཅིག་ནི་ཡར་ལུང་གཙང་པོ་རེད། ཇོ་བོ་གཅིག་ནི་སེང་གེ་ཁ་པ་རེད། ཇོ་བོ་གཅིག་ནི་མ་ཤོ་སེ་མ་རེད་ཡ། མཁར་བའི་ལ་ནི་ཇོ་ལ་རི་བོ་སོ། རི་བོ་གཅིག་ནི་ཇོ་མོ་གླང་མ་རེད། རི་བོ་གཅིག་ནི་གཉན་གྱི་དུང་ལ་རེད། རི་བོ་གཅིག་ནི་མ་ཤེས་བུམ་ར་རེད་ཡ། ཇོ་མོ་གླང་མ་ཡར་ལུང་གཙང་པོ་ཁྲི་ཤོད་རྒྱལ་མོ། འུ་ཆུ་ང་ཡི་སེམས་མ་ཡི་སོ་ཡར་ལ་སོང་། ཨ་ཤི་ཨེ། ཉི་པ་ཡོད་ཁང་ཆོ་རིག་པའི་ཤིང་ས་རི། ཡ་རི་ལོ་ཡར་ལ་སོང་། བཀྲ་ཤིས་པའི་ཁ་ཏ་ཁི་ལ་ཕུ། ཡ་རི་ལོ་ཡ། ཡར་ལ་ཅི་ལ་ཇོ་བོ་སོང་ད་ཡར་ལུང་གཙང་པོ་སེང་གེ་ཁ་པ། ཡར་ལ་ཅི་ལ་ཇོ་བོ་སོང་ད་སེང་གེ་ཁ་པ་མ་ཤོ་སེ་མ། ཡར་ལ་ཅི་ལ་རི་བོ་སོང་ད་ཇོ་མོ་གླང་མ་གཉན་གྱི། ཡར་ལ་ཅི་ལ་རི་བོ་སོང་ད་གཉན་གྱི་དུང་ལ་མ་ཤེས་བུམ་ར། ཡར་ལུང་ལ་ནི་ཆེ་ལ་ཆོ་སོ། ཇོ་བོ་གཅིག་ནི་ཡར་ལུང་གཙང་པོ་རེད། ཇོ་བོ་གཅིག་ནི་སེང་གེ་ཁ་པ་རེད། ཇོ་བོ་གཅིག་ནི་མ་ཤོ་སེ་མ་རེད་ཡ། མཁར་བའི་ལ་ནི་ཇོ་ལ་རི་བོ་སོ། རི་བོ་གཅིག་ནི་ཇོ་མོ་གླང་མ་རེད། རི་བོ་གཅིག་ནི་གཉན་གྱི་དུང་ལ་རེད། རི་བོ་གཅིག་ནི་མ་ཤེས་བུམ་ར་རེད་ཡ། ཇོ་མོ་གླང་མ་ཡར་ལུང་གཙང་པོ་ཁྲི་ཤོད་རྒྱལ་མོ། འུ་ཆུ་ང་ཡི་སེམས་མ་ཡི་སོ་ཡར་ལ་སོང་། ཨ་ཤི་ཨེ། ཉི་པ་ཡོད་ཁང་ཆོ་རིག་པའི་ཤིང་ས་རི། ཡ་རི་ལོ་ཡར་ལ་སོང་། བཀྲ་ཤིས་པའི་ཁ་ཏ་ཁི་ལ་ཕུ། ཡ་རི་ལོ་ཡ། ཀ་བ་ལ་ནི་འོ་ལ་མཚོ་མོ་སོ། མཚོ་མོ་གཅིག་ནི་ཡར་འགྲོ་ཡུམ་མཚོ་རེད། མཚོ་མོ་གཅིག་ནི་ཁྲི་ཤོད་རྒྱལ་མོ་རེད། མཚོ་མོ་གཅིག་ནི་ཆང་གི་ལམ་མཚོ་རེད་ཡ། མེ་ཏོག་ལ་ནི་གཅིག་ལ་ཏ་མ་སོ། ཏ་མ་གཅིག་ནི་ཨ་ཤི་ཡང་འཛོམས་རེད། ཏ་མ་གཅིག་ནི་ནོ་སོ་ན་རེད། ཏ་མ་གཅིག་ནི་ཨོ་ལོ་ང་ར་རེད་ཡ། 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 འཁྲབ་མགྱོགས་དང་བརྩི་བཀུར་ཡོད་ཚེ་ང་ཚོར་ཅང་། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཁྱེད་ཀྱི་ཕྱོགས་སུ་བླུགས། དེ་ལས་སྨག་རུམ་གཏིང་ནས་ཁྱེད་ཀྱིས་འཐེན། མི་ཚེ་ཡི་བགྲོད་ལམ་དེ་ལ་འོད་སྣང་སྦྱིན། ལང་ཚོ་དལ་བའི་གྲོགས་པོ་ལ་ལམ་སྣོན་དེ་པས་སེམས་ཅན་གྱི་ཁྱིམ། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཁྱེད་ཀྱི་ཕྱོགས་སུ་བླུགས། དེ་ལས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཆུང་ང་ཡི་རྒན་ལགས་རྣམས། འཁྲབ་མགྱོགས་འདི་བུ་ངའི་སེམས་ནང་འཕྲོ། དུས་ནམ་ཡང་ཁྱེད་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ཅིས་མི་ཟད། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐུ་ཚེ་ཡུན་རིང་མོད། ད་ཆ་མི་ཚེ་ལམ་བུའི་སྟེང་། བུ་ང་ཡི་ཤོག་སེར་ངོམས་ནས་ནམ་འཕང་མཇལ། སྐུ་ལུས་ཚིག་པའི་སྒྲོན་མེ་ལ་ཁྱེད་ཀྱི་བཀའ་སློབ་སེམས་གཏིང་ནས། ང་ཡི་བཤེས་གཉེན་ཁྱེད་ཀྱི་ཕྱོགས་སུ་བླུགས། དེ་ལས་རང་སྲོག་བརྩིས་ནས་གཞན་ལ་མུན་ནག་གཟིགས། རླབས་ཆེན་གྱི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས། ཁྱེད་ཚོའི་འོད་སྣང་ས་ཕྱོགས་གང་སར་ཁྱབ། བརྩེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐུ་ཚེ་ཡུན་རིང་མོད། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཆུང་ང་ཡི་རྒན་ལགས་རྣམས། འཁྲབ་མགྱོགས་འདི་ཉི་མའི་འོད་ཟེར་འདྲ། དུས་ནམ་ཡང་ཁྱེད་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ཅིས་མི་ཟད། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐུ་ཚེ་ཡུན་རིང་མོད། ང་ཡི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐུ་ཚེ་ཡུན་རིང་མོད། གཟིགས་མོ་བ་རྣམ་པ། དེ་རིང་གི་གངས་རི་རྩྭ་ཐང་ལེ་ཚན་འདི་ནས་གཏོང་མཚམས་འཇོག་རྒྱུ་ཡིན། སྐུ་ཉིད་ཀྱི་འཆར་ཤེལ་འོག་གི་མཚན་ཉིད་ཨང་གྲངས་བཤེར་འབེབས་བྱས་ན། གངས་རི་རྩྭ་ཐང་དང་ཁམས་པའི་བརྙན་འཕྲིན་ཁང་གི་ལེ་ཚན་གང་མང་གསན་གཟིགས་གནང་ཆོག་ལེ་རེད། ང་ཚོ་ལེ་ཚན་རྗེས་མ་ལ་མཇལ་ཡོང་། ད་ཚང་མ་ཅི་བསམ་བཀྲ་ཤིས་གང་ལས་དོན་འགྲུབ།